နၢ်ဟူဝဲတမျိုးအါက့ၤ ဒီးနာ်သ့ၣ်သးပၣ်ဃုာ်အမျိုးအါက့ၤ, နာ်က့သ့ၣ်ဂ့ၤန့ၣ် တၢ်လၢယအဲၣ်ဒိးတဲန့ၣ် ခဲခဲအံၤန့ၣ် ပဝဲဒၣ်န့ၣ်န့ၣ် ဆၢကတီၢ်လၢပဘၣ်အိၣ်ခိးတၢ်ဆၢကတီၢ်မး, ဆၢကတီၢ်တကတီၢ်န့ၣ် ပဘၣ်အိၣ်ခိးတၢ်ဆၢကတီၢ်လီၤ. အဃိန့ၣ် ခဲခဲအံၤန့ၣ် ဘၣ်တဘၣ်န့ၣ် နတၢ်ကီတၢ်ခဲကအိၣ်ဒ်လဲၣ် okay တဘၣ်နီတမံၤ နာ်သ့ၣ်န့ၣ် အိၣ်ခိးဘၣ်ယၤ, တၢ်ဆၢကတီၢ်ဝဲန့ၣ်န့ၣ် ကလဲၤပူၤကွံာ်နၤဘိးလီၤ နာ်သ့ၣ်နဘၣ်အိၣ်ခိးဘၣ်ယၤ, နဘၣ်အိၣ်ခိးတၢ်, အဃိန့ၣ် အဲၣ်ဒိးတဲဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်လၢ မုၢ်နံၤဂ့ၤ ခံဝဲအံၤန့ၣ်န့ၣ် အဝဲဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ်န့ၣ် ကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါဒီး ပစံၣ်တဲၤတဲလီၤဒီးအကလုာ်ကလုာ်လီၤ နာ်က့သ့ၣ်ဂ့ၤန့ၣ် တၢ်ဆၢကတီၢ်ခဲအံၤန့ၣ် ပဝဲပကတဲလၢတၢ်ဆၢကတီၢ်ဒီး တၢ်မၤသးခဲခဲလီၤ. တၢ်ဆၢကတီၢ်ဒီးတၢ်မၤသးခဲန့ၣ် ပဘၣ်အိၣ်ဒ်လဲၣ်လီၤ. လံာ်မးသဲ 24 အပူၤန့ၣ် ပထံၣ်ဘၣ်လၢတၢ်မၤသးအကလုာ်ကလုာ်လီၤ. ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ် နာ်သ့ၣ်န့ၣ် လၢဟီၣ် ဘၣ်လဲၣ် အကဲအံၤနီၤ, နာ်က့သ့ၣ်ဂ့ၤန့ၣ် ပှၤတနီၤဒီး ကဆိကမိၣ်ဝဲဒ်လဲၣ်ဒီး တသ့ၣ်ညါဘၣ်, နာ်သ့ၣ်န့ၣ် တၢ်မၤသးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပမ့ၢ်က့ၤကွၢ်ဒီးတၢ်ကွဲးသးန့ၣ် ကဲအံၤကီးထံၣ်ဒဲးလီၤ. နာ်သ့ၣ်န့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးတဲလံာ်စီဆှံတဆၢအံၤန့ၣ် လံာ်မးသဲ 24 ဒီးအဆၢဖိ လၢ 40 ကွၢ်စံၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ် အဲၣ်ဒိးတဲမနုၤဒ်လဲၣ်နီၤ. အဝဲအံၤန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်တခါ ကစၢ်ယွၤခ့ပှၤန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီး အဆၢကတီၢ်ဒီးအဆၢကတီၢ်န့ၣ် အဝဲကဘၣ်ဒုးအိၣ်ဝဲဒၣ် ယွၤအပှၤဂီၢ်မုၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် လၢတၢ်ပလီၢ်ပဒီသးလီၤ. လံာ်မးသဲ 24 ဒီးဆၢဖိ 44 န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်လဲၣ်, တဲဝဲဒၣ်န့ၣ် မၤသးဒ်န့ၣ်ဒီး အိၣ်ကတဲာ်ကတီၤစ့ၢ်ကီးသုသးတက့ၢ်. အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, နၣ်ရံၣ်လၢသုတဆိကမိၣ်ဘၣ်န့ၣ် ပှၤကညီဖိခွါအံၤကဟဲဝဲလီၤ. နၣ်ရံၣ်လၢသုတဆိကမိၣ်ဘၣ်န့ၣ် ဘၣ်လဲၣ် ပှၤကညီဖိခွါ အခီပညီန့ၣ် အခီပညီစံးတၢ်န့ၣ် ပဝဲဒၣ်နၤဒီးယၤသ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် ပဝဲဒၣ်နၤဒီးယၤသ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် ဘၣ်လဲၣ် တၢ်လၢအမၤသးသ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် ဒီးတၢ်မၤသးလၢပမဲာ်သၣ် ခဲခဲအံၤန့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးတဲ ခဲခဲအံၤန့ၣ် ခီဖျိလၢ social media ခံအဃိန့ၣ် ပဝဲဒၣ်ပ follow social media အါယဲၢ် ပှၤ follow social media အါ ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်တနီၤနီၤမ့ၢ်နီၤ အါဒၣ်တက့ၢ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ် follow social media အဃိသတးန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ပာ်ဖှိၣ်ဝဲအိၣ်ယဲၢ် လၢကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါသိၣ်လိပှၤန့ၣ်န့ၣ် ကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါသိၣ်လိပှၤန့ၣ်န့ၣ် ဒ်သိးဒီ း ပကအိၣ်ကတဲာ်ကတီၤသးလၢဘၣ်လဲၣ်, ကွဲၤမ့ၢ်သီၣ်ထီၣ်မုၢ်တနံၤ ပကပၣ်ဃုာ်လီၤ. တမ့ၢ်လၢပှၤသီၣ်လၢန့ၣ်ဒီး ပပၣ်ဃုာ်ပှၤခံလၢ ပှၤသီၣ်လံဒီးပပၣ်ဃုာ်ပှၤခံ, လၢကွဲၤ ပဘၣ်ကနၣ်လၢကွဲၤကသီၣ်ထီၣ်ဆံးလဲၣ်. အဒိန့ၣ် ပှၤဃ့ၢ်ပြၢဖိတဂၤန့ၣ် အက ready အဂီၢ်န့ၣ် ပှၤဃ့ၢ်ပြၢဖိတဂၤန့ၣ် က ready အီၤ ပဘၣ်ကနၣ်မနုၤလဲၣ် ဘၣ်ကနၣ်မီၤခွံလံလီၤ, ဘၣ်ကနၣ်မီၤခွံလံ မ့ၢ်သီၣ်ပျံၤလီၤ ဘၣ်စံၣ်လီၤ. ဒ်န့ၣ်အသိးစ့ၢ်ကီး ပဝဲဒၣ်နၤဒီးယၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တၢ်ဟ့ၣ်ပလီၢ်အကွဲၤဝဲအံၤန့ၣ် ဟီၣ်ခိၣ်ဒီဘ့ၣ်ညါန့ၣ်ဘၣ်လဲၣ်, ဟဲကကိးထီၣ်တၢ ခံ သၢလီၤ. နာ်က့သ့ၣ်ဂ့ၤန့ၣ် နမ့ၢ်တအိၣ်ကတဲာ်ကတီၤသးဘၣ်န့ၣ် နစံၣ်ပြၢတန့ၢ်ဘၣ်. အန့ၣ် ပဝဲဒၣ်ပအိၣ်ဒီးဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ် ပကတဲ သရၣ်တဂၤန့ၣ် အိၣ်မူကကါန့ၣ်မး ကွၢ်သရၣ်တဂ့ၤ ကွၢ်လၢကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါန့ၣ်နၤလီၤ. ပဝဲန့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးတဲတၢ်တခါန့ၣ် ခဲကနံၣ်အံၤန့ၣ် ပဝဲဒၣ်န့ၣ် ပ popular လၢ အဝဲဒၣ်ဒီး social media ပ popular ပှၤ follow ဘၣ်, ပှၤဒ် follow ဘၣ် ပဒ်သးခု, ပှၤဒ် follow ဘၣ် ပဒ်သးခုလီၤ. Right? ပအိၣ်ဒီးတၢ်ဂံၢ်ဆူၣ်ဘါဆူၣ် ပှၤလၢတၢ်မၤတခါတခါန့ၣ် ပှၤ support ဘၣ်ဒီးပသး နာ်က့ဒီပုၢ်ဝဲၢ် ယအဲၣ်ဒိးတဲ ဘၣ်တဘၣ်လၢနတၢ်အိၣ်မူပူၤ နတၢ်လဲၤခီဖျိန့ၣ်မးလဲၣ်, ပှၤမ့ၢ်တ support နၤနီတဂၤဘၣ် နသ့ၣ်ညါထီဘိကစၢ်ယွၤ support နၤထီဘိလီၤ. အဝဲန့ၣ်လီၤ. ဆိကမိၣ်ယမၤတၢ်ခါမ့ၢ်တဘၣ်ဘၣ်, မ့ၢ်လိၤဒီးလံာ်စီဆှံန့ၣ် ပှၤတ support နၤသ့ၣ် ကစၢ်ယွၤ support နၤမးမးလီၤ. ကစၢ်ယွၤ support နၤ, ကဲ ယကတဲ, ခဲကဲ ပဟဲဘါယွၤလီၤ. ပှၤအိၣ်ဒီဒူၣ်လီၤ အဒိန့ၣ်မ့ၢ်ဧါ လၢသရိာ်ပူၤမ့ၢ်မတၤန့ၣ်, okay, ပှၤဟဲဘါယွၤအကျါန့ၣ်န့ၣ်န့ၣ် ကဲ မတၤတဂၤကဲပရ့သၣ်လဲၣ် မ့ၢ်ညါန့ၣ်, မတၤတဂၤကဲပရ့သၣ်လဲၣ်, ပှၤဟဲဘါယွၤဒီဒူၣ်လီၤ, မတၤတဂၤကဲပှၤဂီၢ်မုၢ်လၢအကွၢ်ပှၤလဲၣ်, မတၤတဂၤကဲပှၤဂီၢ်မုၢ်လၢအကွၢ်ပှၤလဲၣ်, ပဟဲဘါယွၤန့ၣ် ကလူး, ပှၤဂီၢ်မုၢ်လၢအကွၢ်ပှၤ, လံာ်စီဆှံတဲ, ယွၤမ့ၢ်သူၣ်မ့ၢ်သးလီၤ ကယဲၢ်ပှၤလၢဘူၣ်ထီၣ်ဘါ ဘၣ်ဘူၣ်ထီၣ်ဘါ, ပၣ်ဃုပှၤလၢမနုၤလဲၣ်, အဘူၣ်ထီၣ်ဘါထီၣ်လၢသုအပၣ်ဃု, အဝဲန့ၣ် ပဟဲထီၣ်လၢကစၢ်ယွၤမဲာ်ညါန့ၣ် ကစၢ်ယွၤဃုပတၢ်, ပတၢ်ပာ်သူၣ် ပမ့ၢ်သးကဲဘူးဒီးအီၤကဲ တကဲဘူးဒီး အဝဲကွၢ်ဝဲဒၣ်ပသးတခါန့ၣ် ပဝဲဒၣ်ပလူၤကွၢ်လၢပှၤကညီ ကဲဘၣ်ပှၤ, နသူယသူတဂၤလၢသူသူဝဲလၢနၤ like ယၤ like တဂၤလၢလၢ like လီၤန့ၣ်, နာ်သက့ ကစၢ်ယွၤကွၢ်မ့ၢ်ပှၤတဂၤအံၤမ့ၢ် အဝဲလၢအက like နၤဃီ မ့ၢ်ပှၤတဂၤဟဲလၢမတၤဒ်လဲၣ်, အဝဲဒၣ်န့ၣ် ကစၢ်ယွၤန့ၣ် မ့ၢ်နဟဲထီၣ်အံၤန့ၣ်မ့ၢ် နဘါထီၣ်ယၤကကလဲၣ် ကစၢ်ယွၤကွၢ်တၢ်ခါန့ၣ်, အဝဲန့ၣ် ပဝဲဒၣ်နၤဒီးယၤ ပကဘၣ်သ့ၣ်ညါ secret တၢ်ခူသူၣ်တခါန့ၣ် ပလဲၤထီၣ်ဘါယွၤန့ၣ် ကစၢ်ယွၤဃုတၢ်တခါန့ၣ်လီၤ, ကစၢ်ယွၤဃုတၢ်. ခဲကဲန့ၣ် ပဘါဘၣ်ယွၤအနံၣ်အလါအါလံဧါ, မ့ၢ်ဧါနီၤ, ပဘါယွၤပိာ်စၢ်ယဲလၢပတသ့ၣ်ညါဒံးဘၣ်. နန့ၣ်ကစၢ်ယွၤဃုပှၤ, ကစၢ်ယွၤကွၢ်ပှၤ. နပဝဲဒၣ်န့ၣ် ပကွၢ်ပှၤညီက့မီၤနီၤ, မ့ၢ်ဧါ, ပှၤဟဲလူၤကွၢ်လူၤကွၢ်လူၤကွၢ်လူၤ, နာ်က့ၤသ့ၣ်န့ၣ် ဒီပုၢ်ဝဲၢ်, နၤယၤန့ၣ် ကစၢ်ယွၤကွၢ်ပှၤမးမးလီၤ. လံာ်စီဆှံလၢထါစံးထီၣ်ပတြၢၤန့ၣ် ကစၢ်ယွၤန့ၣ် အကွၢ်လီၤပှၤသုးတၢ်လဲၣ်, အပာ်ပှၤဖဲလဲၣ်မ့ၢ်ဧါ, အပာ်ပှၤလၢအမဲာ်သၣ်ချံပူၤဧါ. ပှၤတဲကစၢ်န့ၣ် ပာ်ဝဲလၢမဲာ်သၣ်, အပာ်ဝဲလၢအမဲာ်ပှၤဖိပူၤနီၢ်ဆိဒံး. အခီပညီန့ၣ်ဘၣ်လဲၣ်, တၢ်အၢတၢ်သီမ့ၢ်ဟဲဘၣ်ပှၤန့ၣ် အဝဲထံၣ်ဝဲအဃိန့ၣ် အဝဲပာ်ဝဲဘူးဘူးလီၤ. ခဲကဲန့ၣ် တၢ်ကီတၢ်ခဲအထံပှၤ အထံပှၤန့ၣ် ဆိကမိၣ်န့ၣ် ကစၢ်ထံၣ်. နာ်က့ၤသ့ၣ် ယကတဲတဘျီတခီၣ်န့ၣ် ယကတဲပၠးသုနီၤနီၤ, ယကတဲပၠးသု, ဘၣ်ဃးလၢတၢ်သူၣ်တီသးရၤ, တၢ်သူၣ်တီသးရၤန့ၣ် ခီဖျိလၢ ပဝဲဒၣ်အံၤန့ၣ် သုလၢမ့မ့ၢ် ပှၤတ့သးဖျီသးန့ၣ် မ့ၢ်သုဖျီသးတဖျီသး သရၣ်ဒိၣ်မါထီဖျီ, အဘၣ်မုာ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, ဘၣ်ဖှီၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, ဘၣ်ကီမ့ၢ်ဂ့ၤ, ဘၣ်ခဲမ့ၢ် ဘၣ်ဘီဘၣ်ညီ ပှၤဆိၣ်, ပှၤဃ့တၢ်အၢၣ်လီၤအီလီၤမ့ၢ်ဧါ, ပှၤမ့ၢ်ဖျီသးန့ၣ်မ့ၢ်ဧါ, သုလဲၤဘၣ်ယၤမ့တမ့ၢ်ဘၣ်, သုကစၢ်ဖျီဘၣ်သးယၤတသ့ၣ်ညါဘၣ်, သုလဲၤဘၣ်ယၤ, ဃ့တၢ်အၢၣ်လီၤအီလီၤတဲဝဲဒၣ်ယၤလဲၣ်, အၢၣ်လီၤဝဲဒၣ်ယၤလဲၣ်, မ့ၢ်ယဲနီၤ, ဘၣ်ဆူးမ့ၢ်ဂ့ၤ, ဘၣ်ဆါမ့ၢ်ဂ့ၤ, မ့ၢ်ယဲနီၤ, OK, ကဲ ခဲခဲအံၤန့ၣ် ယကတဲပၠးလီၤ တၢ်သံကွၢ်အိၣ်ထီၣ်လီၤ. ခီဖျိလၢပဘၣ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်တၢ်ကီတၢ်ခဲအဃိန့ၣ်, တၢ်ထူၣ်ဖျဲးတအိၣ်တပှၤဘၣ်အဃိန့ၣ်ဘၣ်လဲၣ်, ပတၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံဘၣ်လီၤစှၤယၤ, တဘၣ်လီၤစှၤဘၣ်, တၢ်ကီတၢ်ခဲကျါနာ်သ့ၣ်န့ၣ်ဘၣ်လဲၣ်, ပဘၣ်အဲၣ်ကစၢ်ယွၤန့ၣ် ကဘၣ်အိၣ်ပှဲၤပှဲၤမးမးလီၤ. ဒ်နအၢၣ်လီၤတ့ၢ်သးလၢ နနာ်ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ် နမ့ၢ်လၢတၢ်အုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤကစၢ်, yes, အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်လၢနနာ်လၢမ့ၢ်တၢ်အုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤကစၢ်ဝဲန့ၣ်, လၢပၢ်ဒီးဖိခွါဒီးသးစီဆှံအမံၤပူၤန့ၣ် ယဘျၢနၤလီၤန့ၣ်န့ၣ်ဘၣ်လဲၣ်, သရၣ်ဒိၣ်မါထီဘျၢပှၤ, ဒ်န့ၣ်အသိးစ့ၢ်ကီးလၢပတၢ်အိၣ်မူတၢ်လဲၤခီဖျိတၢ်ကီတၢ်ခဲတၢ်နးတၢ်ဖှီၣ်မ့ၢ်ဘၣ်ပှၤနာ်သ့ၣ်န့ၣ်ဘၣ်လဲၣ် ပတၢ်အၢၣ်လီၤတခါန့ၣ် ပဘၣ်ပာ်တ့ၢ်ဧါ, ပတဘၣ်ပာ်တ့ၢ်ဘၣ်. လံာ်လီၣ်ဖျါ 2:10 အလီၢ်ခံကတၢၢ်တဒ့တဲဝဲဒၣ် အိၣ်နဲဆိးနဲလၢနကုၢ်တီတုၤနသံဒီး ယကဟ့ၣ်နၤမနုၤလဲၣ်, တၢ်မူခိၣ်သလုး, ပဝဲဒၣ်န့ၣ် ပအိၣ်ခိးတၢ်မူခိၣ်သလုးတခါန့ၣ်လီၤ. တၢ်ကီတၢ်ခဲမ့ၢ်ဟဲဘၣ်ပှၤထဲလဲၣ်ထဲလဲၣ်ဘၣ်ဆၣ် ပသးသမူမ့ၢ်ကဟးထီၣ်ဘၣ် ပသးသမူအိၣ်လၢကစၢ်ယွၤစုပူၤလီၤအဃိန့ၣ် တၢ်သူၣ်တီသးရၤတခါန့ၣ် ကဘၣ်အိၣ်ဒီးပဝဲဒၣ်နၤယၤဘၣ်စူၢ်က့ၤနာ်က့ၤဒီး ကစၢ်ယွၤကွၢ်တၢ်တခါန့ၣ်လီၤ. အဃိန့ၣ် ခဲကဲန့ၣ် ပှၤအါဂၤန့ၣ်ဘၣ်လဲၣ် အ follow တၢ်လၢဟီၣ်ခိၣ်ဝဲမး, ဘၣ်ဆၣ်န့ၣ်က့ၤဒီး ယအဲၣ်ဒိးဟ့ၣ်ဂံၢ်ဘါ ကစၢ်ဖိမုၣ်ဖိခွါဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်ခဲလၢာ်, သုကဘၣ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်လိာ်သးဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်, သုဘၣ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်တၢ်အဃိန့ၣ် တဘၣ်ဆိကမိၣ်လၢကစၢ်ယွၤညိကွံာ်ပှၤတဂ့ၤ, တလိၣ်ဆိကမိၣ်ဘၣ်, ပပီၢ်ဒီးညီထီၣ်အဃိန့ၣ် တဘၣ်ဆိကမိၣ်လၢ ကစၢ်ယွၤအတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤလဲၤလဲၤတဂ့ၤ, တလိၣ်ဆိကမိၣ်ကန့ၣ်ဘၣ်. ပှၤတနီၤနီၤတဲ, အ့ နအိၣ်တဆူၣ်အိၣ်တချ့ဘၣ်အဃိန့ၣ် မ့ၢ်နမၤတၢ်ဒဲးဘး, ကၠီယိၤဘးန့ၣ် အတကိးတဲအီၤဒ်န့ၣ်လီၤ. ပှၤဝဲတတီဒီးကစၢ်ယွၤအဃိန့ၣ် အဘၣ်ဟဲကစၢ်အံၤလီၤ, တနီၤနီၤန့ၣ်, အဝဲဘၣ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်, OK, တၢ်လၢယအဲၣ်ဒိးတဲန့ၣ်, ပှၤနီၢ်စံၣ်တဲၤတဲလီၤမတၤလဲၣ် တဲဝဲဒၣ်, ပဝဲဒၣ်ပကဲကစၢ်ယွၤအဖိလံ ပကွၢ်, ပဖးလံာ်စီဆှံ ပဖးလၢမတၤဒ်လဲၣ်, ပှၤဖှီၣ်ဖိယာ်ဖိမဲာ်သၣ်ချံ, ကဲဖှီၣ်ဖိယာ်ဖိမဲာ်သၣ်ချံဒ်လဲၣ်, လံာ်စီဆှံ ပှၤဖှီၣ်ဖိယာ်ဖိအိၣ်ဒီးသုတဘိယူၢ်ဃီဒီး, နမ့ၢ်ကဲဒိၣ်န့ၣ် ပှၤဖှီၣ်ဖိယာ်ဖိလၢနမဲာ်သၣ်ချံပူၤန့ၣ် နဒီပုၢ်ဝဲၢ်လၢဖှီၣ်ယာ်န့ၣ် နမ့ၢ်မၤစၢၤမးဒီးယွၤလၤကပီၤကအိၣ်ဖျါ, ပှၤဖှီၣ်ဖိယာ်ဖိမ့ၢ်တအိၣ်ဘၣ်န့ၣ်မးလဲၣ်, နကမၤစၢၤမတၤတဂၤလဲၣ်, ပှၤတဂၤလၢကဲဒိၣ်လဲၣ်လဲၣ် တဂၤလၢပာ်ထီၣ်ထီသးလီၤ, တမ့ၢ်ဧါ. အဃိန့ၣ် တၢ်လၢယအဲၣ်ဒိးတဲ, ကစၢ်ယွၤပာ်လီၤဝဲဒၣ်အပတီၢ်ဒီးပတီၢ်ပတီၢ်ဒီးပတီၢ်, တမ့ၢ်ဧါ. ပတနီၤနီၤ, ပမ့ၢ်ဘီၣ်ဒီးညီထီၣ်မးန့ၣ်ဘၣ်လဲၣ်, ပကစံးထီၣ်ပတြၢၤကစၢ်ယွၤ, ပှၤတနီၤနီၤန့ၣ် ယကတဲဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်, အ့ တနံၣ်ညါအံၤ နံၣ်လၢာ်လံ တနံၣ်တဘျီ ယကဘါယွၤစ့တအိၣ်ဝဲ, စ့တအိၣ်ဘၣ် တဘါယွၤတဘၣ် နီတနံၣ်ဒီးစ့မ့ၢ်ဘၣ်, ဆိကမိၣ်ဝဲယၤ, နီတလိၣ်တၢ်ဘၣ်န့ၣ်ဘၣ်, နသးမ့ၢ်အိၣ်ဘါယွၤန့ၣ် ဘါတခီအါဂ့ၤစှၤဂ့ၤ, ပှၤလၢကွၢ်စ့ဘၣ်န့ၣ် ကကွၢ်ဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ဧါ, ကစၢ်ယွၤဖိမုၣ်ဖိခွါတကွၢ်စ့ဘၣ် ကွၢ်ဘၣ်, မ့ၢ်ဘါဘၣ်ယွၤန့ၣ် သးမုာ်လံဧါ, ပှၤတဲဒၣ် နမ့ၢ်တဲဟဲဘိၣ်နကစၢ်မံၤမး ဟဲဘိၣ်ဝဲဒၣ်လဲၤဘါယွၤလၢနံၤန့ၣ်, ပှၤတဲပှၤလၢအဲၣ်ကစၢ်ယွၤန့ၣ်ဧါ, ယအဲၣ်ဒိးတဲပၠးသုတၢ်ဂ့ၢ်တခါန့ၣ်, အဝဲန့ၣ်မးန့ၣ် ပတၢ်အဲၣ်ကစၢ်ယွၤနီၤ တနီၤလၢပက, နဘါယွၤနဖီမတၤဒ်လီၤ, တၢ်ပၢ်န့ၣ်ဒုးန့ၣ်ဒုး, ပတဲတသ့ဘၣ်နီၤ တၢ်ခါန့ၣ် တၢ်ပှၤအါဂၤဒီးတၢ်ဆိကမိၣ်အါမံၤဧါ, ပှၤလၢအဲၣ်ဒိးဘါယွၤဘၣ်န့ၣ် ယကတဲပၠးသု, အိၣ်လၢသ့ၣ်ခီၣ်ထံးအီၤဒီးဘါယွၤမုာ်, အစ့အိၣ်ဒီးဘါယွၤမုာ်, အစ့တအိၣ်ဘၣ်ဒီးဘါယွၤမုာ်, အဘၣ်နးဘၣ်ဖှီၣ်ဒီးဘါယွၤမုာ်, အဘၣ်ဘီၣ်ဘၣ်ညီဒီးအသးခု, အဘါယွၤမုာ် ဟါလ့လူယၤ. အဃိန့ၣ် ပဝဲနၤဒီးယၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ခဲကဲပကွၢ်ကဒါက့ၤန့ၣ် တၢ်ဘၣ်ယိၣ်ဘၣ်ဘီတၢ်ဘံၤသးခဲကဲန့ၣ် ယကတဲဘၣ်ဒုး ဘၣ်ကီဘၣ်ခဲဒဲကဝီၤဒၣ်လဲာ်န့ၣ် ပှၤတၢ်အီၣ်တၢ်အီရိၣ်လၢမၤန့ၢ်ဘၣ်န့ၣ် နၤတဂၤပှၤဃ့စ့ယၤဃ့စ့အဝဲတဖၣ်န့ၣ် ဟ့ၣ်လီၤခီခီကဒိးခီခီ ဟ့ၣ်လီၤခီခီကဒိးခီခီတဲဆါဘၣ် ပှၤယကနၣ် တၢ်အံၤဒုးဘၣ်လၢၤဘၣ်လဲၣ် ပသးသမူန့ၣ် ကစၢ်ဟ့ၣ်ပှၤယ့ၢ် ပမၤစၢၤမ့ၢ်န့ၢ် မၤစၢၤမ့ၢ်ကဲန့ၣ် မၤစၢၤလၢတၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံတၢ်သူၣ်အိၣ်သးအိၣ်န့ၣ် မၤမ့ၢ်တန့ၢ်ဘၣ်န့ၣ် အိၣ်ဃဲန့ၣ်ကဲ ဟ့ၣ်ယကနၣ်ဒီးတဘျီဃီ ယမၤန့ၢ်တၢ်မၤလိယ့ၢ် ယမၤန့ၢ်တၢ်မၤလိယ့ၢ် ဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ်န့ၣ် နအဲၣ်မ့ၢ်တကဲဘၣ်န့ၣ် အဲၣ်တဂ့ၤယၤ မ့ၢ်နမ့ၢ်အဲၣ်န့ၣ် အဲၣ်တုၤလၢကတၢၢ် တၢ်လၢယအဲၣ်ဒိးတဲန့ၣ် နမ့ၢ်နာ်ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးန့ၣ် နာ်အီၤတုၤလၢကတၢၢ် အဝဲနဘၣ်ကီဘၣ်ခဲမ့ၢ်ဂ့ၤ နဘၣ်ဘီၣ်ဘၣ်ညီမ့ၢ်ဂ့ၤ ပကွၢ်ဖဲကၠီ ကစၢ်ယွၤအခ့အပှၤ အဘူးကတၢၢ်နီၤ ပှၤလၢ အတဲလီၤသးလၢကစၢ်ယွၤအခ့အပှၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်န့ၣ်, ယကတဲဘၣ်, ကၠီၤပီလူးဒီးစီၤစံနၤန့ၣ် အိၣ်လၢဃိာ်ပူၤနၤသ့ၣ်တဖၣ်လဲၣ်, အတၢ်စံးထီၣ်ပတြၢၤတဆိကတီၢ်ဘၣ်. ပဝဲနၤဒီးယၤ ပအိၣ်လၢတၢ်ချၢဃံဒီးမ့ၢ်ဧါ, ပတၢ်စံးထီၣ်ပတြၢၤဘၣ်လဲၣ်, တဘၣ်ဆိကတီၢ်ဘၣ်. ပှၤတနီၤန့ၣ် နီၢ်ခိအိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ နီၢ်သးတအိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ဘၣ်အဃိန့ၣ်ဘၣ်လဲၣ်, စံးထီၣ်ပတြၢၤတၢ်တကဲဘၣ်. န့ၣ် အဃိန့ၣ် ပဝဲဒၣ်နၤဒီးယၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပဘၣ်ပမၤပှဲၤပမ့ၣ်အူဒီး လံာ်မးသဲ 25 န့ၣ် ဘၣ်မၤပှဲၤမ့ၣ်အူဒီးအသိး, ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ်န့ၣ်, မုၢ်တနံၤလၢတလးမူးပိာ်ခွါဟဲန့ၣ်န့ၣ်, မ့ၣ်အူဒၢဝဲမ့ၢ်တကပီၤဘၣ်န့ၣ် ဘၣ်လဲၣ်, ပအိၣ်လၢတၢ်ခံးကျါဒီး လဲၤနုာ်ဘၣ်လၢမိၢ်ပူၤဘၣ်. ပှၤလၢလဲၤနုာ်လၢမိၢ်ပူၤနၤသ့ၣ်တဖၣ်လဲၣ်, ကစၢ်ယွၤကကွၢ်ဝဲ, နဟဲသီဒီး မိၢ်ကူသိးဧါ, အခီပညီန့ၣ် နမၤစီဆှံထီၣ်ဝံၤနတၢ်အိၣ်မူဧါ, နညိဝံၤတၢ်အိၣ်မူလီၢ်လံဧါ. အဃိန့ၣ် တၢ်လၢယၤ, မုၢ်မဆါန့ၣ် နၤဒီးယၤန့ၣ် ပဘၣ်ကတဲာ်ကတီၤ ခဲခဲအံၤန့ၣ်, ယကတဲဒီးအဂၤတမံၤ, တၢ်ဘၣ်ဃးလၢ တၢ်ပာ်သူၣ်ပာ်သး, ခဲခဲအံၤန့ၣ် gift, ပဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်ဟ့ၣ် လၢယွၤလၤကပီၤအဂီၢ်, တၢ်လၢ gift န့ၣ် ယကတဲဘၣ်နီၤ, တၢ်လၢ gift န့ၣ် အကဲဘျုးလၢ, အကဲဘျုးလၢ နကမၤထူၣ်ဖျဲးပှၤဂၤအဂီၢ်, ဒီးယွၤလၤကပီၤကအိၣ်ဖျါ, မ့မ့ၢ်လၢ fruit န့ၣ် spiritual fruit န့ၣ် အကဲဝဲဒၣ်လၢ နနီၢ်ကစၢ်ဒၣ်ဝဲတၢ်ပာ်သူၣ်ပာ်သးအကဘၣ်ယွၤအသးအဂီၢ်, အိၣ်ခံ ခါ, အဃိန့ၣ် ပဝဲတဘျီတခီၣ်န့ၣ်မးလဲၣ်, ပအိၣ်ဒီး gift နၤသ့ၣ်မးလဲၣ်, ပအိၣ်ဒီးမနုၤလဲၣ်, တၢ်ပာ်ထီၣ်ထီသး, န gift အိၣ်, တၢ်ပာ်ထီၣ်ထီသးမ့ၢ်အိၣ်န့ၣ် မုၢ်တနံၤန့ၣ် နကလီၤတဲာ်လူတၢ်ခီၣ်ထံးလီၤ. ကတိၤဒိ 16:5 န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်ယဲလဲၣ်န့ၣ်, ကတိၤဒိ 16:5 န့ၣ်, ယွၤသးဘၣ်အီၤကယဲၢ်ပှၤလၢအပာ်ထီၣ်ထီသးလီၤ တဲဝဲဒၣ်. တနီၤန့ၣ်လၢ gift ဃိသတးန့ၣ်မးလဲၣ်, အဝဲသ့ၣ်အိၣ်ဒီးတၢ်ပာ်ထီၣ်ထီသး, နဒီပုၢ်ဝဲၢ် နနီၢ်ကစၢ်ဒၣ် နမ့ၢ်အိၣ်ဒီး gift န့ၣ်မးလဲၣ်, မၤပှဲၤနသးဒီး fruit, သးတၤသၣ်ခွံဖျၢၣ်, သးတၤသၣ်ခွံဖျၢၣ်. အဝဲန့ၣ်နမ့ၢ်မၤပှဲၤန့ၣ် ယကတဲနၤ, တၢ်ဟ့ၣ်အီၤဒီးကအိၣ်ဂၢၢ်အိၣ်ကျၢၤဒီးနၤ, နတၢ်နာ်ဒီး နတၢ်ပာ်သူၣ်ပာ်သးန့ၣ်မးလဲၣ်, ကဘၣ်ကစၢ်ယွၤအသးဖဲန့ၣ်လီၤ. ပှၤလၢအသးကဆှီတဖၣ်န့ၣ် ဘၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤဝဲလီၤဒီး အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်မးလဲၣ် ကထံၣ်ဘၣ်ယွၤလီၤ. အၤမ့ၣ်, ဟါလ့လူယၤ. မၤဖဲမၤမၤ, နမၤတၢ်ဂ့ၤဖဲလဲၣ်ဂ့ၤဂ့ၤ, နတၢ်ပာ်သးမ့ၢ်တကဆှီဘၣ်, သးတၤသၣ်ခွံဖျၢၣ်မ့ၢ်တလိၤလိာ်သး, ခဲကဲယကတဲဘၣ်, ပှၤဟဲထီၣ်ဘါယွၤအိၣ်ပှဲၤဂၤလဲၣ် ယတသ့ၣ်ညါ, နၤန့ၣ် ယဲဒၣ်ယဘါယွၤ ယစံၣ်တဲၤတဲလီၤ ကစၢ်ကလုၢ်ကထါတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီ, ယတဲလၢတၢ်သးခူတလ့ၢ်လီၤ. ဟဲထီၣ်လၢတၢ်စံၣ်တဲၤတဲလီၤ ပှၤစံၣ်တဲၤမ့ၢ်ဘၣ်ခိၣ်သၣ်မ့ၢ်သးထီၣ်နၤန့ၣ်, က့ၤကွၢ်နၤလီၤ နသးတသးတၤသၣ်ခွံဖျၢၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဘၣ်တဘၣ်န့ၣ်, ဝံၤလီၤဝဲန့ၣ် ရှဲရှဲဖိလီၤ. Praise the Lord လီၤ. အဝဲန့ၣ် နကထံၣ်လီၤမနုၤလဲၣ်, အီယၤအံၤန့ၣ် လီၢ်ခၢဝဲဒၣ်အိၣ်တလိၤလိာ်သးဒီး တၤသၣ်ခွံဖျၢၣ်ဒီး ကဲထီၣ်ဘၣ်လဲၣ်. လံာ်စီဆှံတဲဝဲဒၣ်ယဲလဲၣ် သးတၤသၣ်ခွံဖျၢၣ်န့ၣ်မးလဲၣ်, တၢ်သိၣ်တၢ်သီလၢအကတြီန့ၣ်မးလဲၣ်, တအိၣ်ဘၣ်နီတမံၤဘၣ် တဲဝဲဒၣ်. ပှၤတနီၤန့ၣ်စံၣ်တဲၤတဲလီၤလၢအသးထီၣ်ခူသူၣ်ထီၣ်အိၣ်က့ၤ အတဲနၤတဘူၣ်ဘၣ်နၤ, အတဲအီၤက့ၤနဂ့ၢ်လၢတၢ်ချၢဃုအိၣ်က့ၤ ပှၤခရံာ်ဖိညါန့ၣ်အိၣ်က့ၤ, နယအဲၣ်ဒိးတဲဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်န့ၣ်, ဒ်သိးလၢပကသ့ၣ်ညါ, က့ၤကွၢ်က့ၤပသးတသးတၤသၣ်ခွံဖျၢၣ်လီၤမ့ၢ်ဧါ. နမ့ၢ်ကွၢ်က့ၤနသးတသးတၤသၣ်ခွံဖျၢၣ်န့ၣ် နတၢ်ပာ်သးန့ၣ် အဘၣ်ယွၤသး တဘၣ်ယွၤသးဘၣ်န့ၣ် နစံးယွၤဘၣ်. မ့ၢ်တဘၣ်ယွၤ, ကစၢ်ယွၤဧၢ ယသ့ၣ်ညါလံ, မ့ၢ်အပၢ်ယွၤဧၢ ယသ့ၣ်ညါလံ, ယတၢ်ပာ်သးခါအံၤတဘၣ်ဒီးနတၢ်ပာ်သးဘၣ်နၤ, မၤဘှီဘၣ်ကယၤဟ့ၣ်အသးစီဆှံအဂံၢ်ဘါဒီး ယသးဂံၢ်ဘါကဆူၣ်ထီၣ် ယကအၢၣ်လီၤနတၢ်ဘၣ်သးကန့ၢ်, မၤပှဲၤယၤ. ကစၢ်ယွၤန့ၣ်မးလဲၣ်, ဒိကနၣ်နၤ, မ့ၢ်ဒိကနၣ်နၤန့ၣ် နလဲၤကၠိၣ်ကၠိၣ်ယွၤလၤကပီၤအိၣ်ဖျါလီၤ. မ့ၢ်လၢတၢ်ပာ်ထီၣ်ထီသးန့ၣ် ပအဲၣ်ဒိးလီၣ်ဖျါထီၣ်ပကစၢ်လၤကပီၤလီၤမ့ၢ်ဧါ, ပအဲၣ်ဒိးလီၣ်ဖျါထီၣ်ပတၢ်ဂ့ၤလီၤ. နသ့ၣ်န့ၣ် တလိၣ်လီၣ်ဖျါထီၣ်နတၢ်ဂ့ၤဘၣ်. ပှၤလၢအထံၣ်န့ၢ်နတၢ်ဂ့ၤတဂၤန့ၣ် ကအုၣ်သးလၢနဂီၢ်လီၤ. နအိၣ်လၢဟံၣ်ယၤမ့ၢ်ဧါ, နနီၢ်ဒီမါဝၤမ့ၢ်ဧါ, နလဲၤတဲတၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံမ့ၢ်ဧါ, နအိၣ်လၢဟံၣ်ပူၤမး နမ့ၢ်အ့ၣ်လိာ်သးန့ၣ်ယၤ နလဲၤတဲတၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံ နဝၤမးနအဲၣ်တကဲ နမါမးနအဲၣ်တကဲ နကလဲၤပိာ်ကစၢ်ယၤလဲၣ်, နကလဲၤပာ်တၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံဖဲလဲၣ် တဲဘၣ်ယၤ, နကလဲၤနိးဆဲးမၤညီ, ဝၤတဲ, အိၣ် သရၣ်ဂီၤလၢဂ့ၤ ဟါလၢဂ့ၤ ဘၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤ အကစၢ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤနၤ, နဟံၣ်ပူၤနဖိဒီးနမါမးန့ၣ် နကဒိးကဒ့ၣ်တၢ်ကိးမုၢ်နံၤလဲၣ် နကလဲၤ ထိၣ်က့ၤပှၤညီနထးခိၣ်တဆူအဘျုးအိၣ်ဖဲလဲၣ်လိၣ်လဲၣ် ယဘၣ်သးသ့ၣ်ညါ, မ့ၢ်ဧါ, အဃိန့ၣ်တၢ်လၢယဲ, ဒုးအိၣ်ထီၣ်က့ၤ တၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံလၢဟံၣ်ပူၤယၤ, အဃိန့ၣ်တဘျီဃီန့ၣ် သးအတၤသၣ်န့ၣ်မးလဲၣ် ပဘၣ်သမံသမိးလီၤ ပကစၢ်နၤဒံးဧါ, ယဲန့ၣ်မး, အိၣ်လံာ်စီဆှံဖဲလဲၣ် ခဲခါလဲၣ်, သးတၤသၣ်ခွံဖျၢၣ်ဧါန့ၣ် ဖဲနတဲဧါန့ၣ် ကလၤတံ ဆၢဒိၣ် 5 ဧါသု, ကလၤတံ ဆၢဒိၣ် 5 ဆၢဖိ 22, 23 သု, ကွၢ်က့ၤကွၢ်ဒီးမ့ၢ်ဘၣ်, တၢ်ဘျုး, ကွဲးနီၣ်လီၤ ယကက့ၤကွၢ်ကဒါက့ၤလၢလီၢ်ခံ, OK. တၢ်ဘျုး, အဝဲန့ၣ် တၢ်လၢယအဲၣ်ဒိးတဲန့ၣ် ပဝဲပှၤစူၢ်က့ၤနာ်က့ၤတၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ်, ပဒိးန့ၢ်ဘၣ်မနုၤလဲၣ်, gift, gift န့ၣ် ပကမၤစၢၤဝဲဒၣ် ပှၤတစူၢ်က့ၤနာ်က့ၤတၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်လၢတၢ်စၢဃာ်ဘၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ကထူၣ်ဖျဲးလၢ တၢ်ခံးဆူတၢ်ကပီၤ, မုၣ်ကီၤလံၢ်အစိကမီၤလၢ ယွၤအစိကမီၤပူၤ, မ့ၢ်ဧါ, ပဘၣ်ထုးန့ၢ်က့ၤအဃိန့ၣ်ဘၣ်လဲၣ်, ကစၢ်ယွၤဟ့ၣ်ပှၤတၢ်စိတၢ်ကမီၤဘၣ်န့ၣ်, မ့မ့ၢ်လၢပမၤတၢ် ပတၢ်ပာ်သူၣ်ပာ်သးခီန့ၣ် လၢပှၤတဂၤဒီးတဂၤဖီခိၣ်န့ၣ်, ပမၤတၢ်ခဲလၢာ်န့ၣ်မးလဲၣ်, တဘၣ်မ့ၢ်လၢယၤတဖျၢၣ်န့ၣ်မးန့ၣ်, ပန့ၢ်ဘၣ်တၢ်ဟ့ၣ်ခိၣ်န့ၣ်, တၢ်လၤကပီၤလၢပှၤစံးထီၣ်ပတြၢၤ ပကဘၣ်ဆၢထၢၣ်လၢကစၢ်ယွၤ, ပဘၣ်စံးထီၣ်ပတြၢၤကစၢ်ယွၤ, ဝံၤလၢပတၢ်ပာ်သူၣ်ပာ်သးမးန့ၣ်မးလဲၣ်, ပဘၣ်ပာ်ဘၣ်, ဒ်သိးသးအတၤသၣ်ခွံလၢမ့ၢ် ကစၢ်ယွၤကွၢ်မး, မ့ၢ်ပှၤတဂၤယဟ့ၣ်လီၤတၢ်န့ၣ်မ့ၢ် အပာ်ကဖၢလၢသးယါ, ကစၢ်ယွၤကွၢ်နၤမးမးလီၤ. အဲ, ကစၢ်, ယဲယလဲၤခီဖျိမး, ယလဲၤခီဖျိဘၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်အဃိန့ၣ် ယတဲဘၣ်သုလၢတၢ်အုၣ်သးလီၤ. ဒ်သိးတၢ်ကွဲးသးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်, တၢ်ကွဲးသးဝဲတမ့ၢ်ကွဲးသးကလီကလီဘၣ်, အတကွဲးသးကလီကလီ, အကွဲးသးန့ၣ်မးလဲၣ် လံာ်စီဆှံကွဲးသးဝဲအံၤန့ၣ်, ပှၤကွၢ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်မးလဲၣ် အကဖျါဖဲလဲၣ်, လၢနပူၤန့ၣ်, လံာ်စီဆှံဖျၢၣ်န့ၣ်, တမ့ၢ်ဧါ, ပှၤဖးလံာ်စီဆှံတဘၣ်ဘၣ်မ့ၢ်ဧါ, ပှၤဖးလံာ်စီဆှံတဘၣ်ဘၣ်, တၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံအိၣ်ဖဲလဲၣ်, တၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံအိၣ်လၢနပူၤန့ၣ်, နတၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤဖျါတၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံ, စီၤပီလူးတဲတၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံမ့ၢ်နအိၣ်ဘၣ်န့ၣ်မးလဲၣ်, မ့ၢ်ပှၤကလီကလီလဲၣ်, ကလီကလီလီၤ. စီၤပီလူးတဲဝဲ, အဃိန့ၣ် ပမၤလဲၤလိာ်ပံနၤသ့ၣ်ဘၣ်လဲၣ်, တၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံမ့ၢ်တဖၣ်န့ၣ် မ့ၢ်တၢ်ကလီကလီလီၤ. အဃိန့ၣ် တၢ်လၢယအဲၣ်ဒိးတဲ ပဘၣ်အိၣ်ကတဲာ်ကတီၤမၤပှဲၤပသးဒီး ယွၤသးအတၤသၣ်ခွံဖျၢၣ်န့ၣ်မးလဲၣ်, လၢပနီၢ်ကစၢ်အဂီၢ်, မ့မ့ၢ်လၢတၢ်စိတၢ်ကမီၤလၢပကဘၣ်သူ, ပကဃ့ဘါထုကဖၣ်န့ၢ်ပှၤဂၤ, ပကနီၣ်ဟးထီၣ်ဝဲတၢ်ဝံတၢ်နါ, ပကဆိၣ်ဂ့ၤပှၤ, ထူၣ်ဖျဲးလၢတၢ်စၢဃာ်ခဲလၢာ်န့ၣ်မးလဲၣ်, တၢ်စိတၢ်ကမီၤလၢကစၢ်ယွၤဘၣ်န့ၣ်, gift, gift, မ့မ့ၢ်လၢ fruit တခါန့ၣ်, ပတဘၣ်မ့ၢ်ပှၤခဲသူခဲဂီၤ, ပဘၣ်မ့ၢ်ပှၤလၢမၤဃူမၤဖိးတၢ်တဲဝဲဒၣ်, လံာ်မးသဲဆၢဒိၣ် 5 ဆၢဖိ 9 တဲ, ပှၤလၢမၤဃူမၤဖိးတၢ်တဖၣ်န့ၣ်မးလဲၣ်, ဘၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤဒီးအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်မးလဲၣ်, ကဘၣ်တၢ်ကိးလၢ ယွၤအဖိခွါလီၤ. အဃိန့ၣ် တၢ်လၢယအဲၣ်ဒိးတဲန့ၣ် သးတၤသၣ်ခွံဖျၢၣ်မ့ၢ်အိၣ်န့ၣ် နၤဒီးယၤတဂၤတဂၤ ပဆီၣ်လီၤသးန့ၣ်, အၢ တၢ်ဃူတၢ်ဖိးလီၤ. မ့မ့ၢ်လၢတၢ်ခဲသူခဲဂီၤဒီး တကၠိၢ်ဖိန့ၣ် ယတဲနၤလီၤဖးချ့သဒံး အဃိန့ၣ် ပဘၣ်မၤလိကစၢ်ကလုၢ်ကထါ, ပဘၣ်မၤန့ၢ်တၢ်ကူၣ်သ့ဒီဒူၣ်ဒီထၢလီၤ. တၢ်ကူၣ်သ့အိၣ်မးခဲဒုၣ်ဒါန့ၣ် အမၤတၢ်အခိၣ်နူာ်ဘုမး, ခိၣ်နူာ်ဘုတဘုဒီး ယနၢ်တပၢၢ်ဘၣ်, ယဲမ့မ့ၢ်ယၤဒီး ယဲယတဲလိၤလိၤလီၤ, ဒီးလံာ်စီဆှံလီၤ, ယမၤဒီးလံာ်စီဆှံလီၤ, ကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါန့ၣ် ကဲတၢ်စုကဝဲၤမး, တၢ်စုကဝဲၤလီၤ. ယအိၣ် အဝဲဒၣ် ဖိသၣ် က့ၢ်ဘၣ်နၤ နံၣ် 30 ယလံဧါနၤ, နံၣ် 30 န့ၣ်, အနံၣ် 30 န့ၣ် အဝဲဒၣ်န့ၣ် အိၣ်ဒီးဟံၣ်ဖိဃီဖိလၢနသ့ၣ်လီၤဖးမး, လီၤဖးနသ့ၣ်ဟဲထီၣ်ဘါယွၤကနါယဲ, နသ့ၣ်ယဲယၤဟီန့ၣ်ဒၣ် ယတကျၢၤအါယ့ၢ်ဘၣ်ဒၣ် နသ့ၣ်ဒီးပှၤမၢယၤ နသ့ၣ်ယဲပှၤသူဝဲယၤသ့ယဲပူၤစဲးပူၤစဲးယါန့ၣ်, အဝဲဒၣ် ဟဲထီၣ်ဘါယွၤ, ယဲဘၣ်ဘျီယဘါယွၤ ဘၣ်ဘျီဒီးယဟးလၢကျဲပူၤဘျီ, ယကါတဆ့ကၤလဲၣ်ပျၢ်တက့ၤ ပှၤတဆိကမိၣ်ယၤတၢ်နီတမံၤယ့ၢ်ဘၣ် နသ့ၣ်ယဲတဆိကမိၣ်လီၤသးလၢတၢ်နီတမံၤယ့ၢ်ဘၣ်, ပှၤတစံးဝံၤစါယၤယ့ၢ်ဘၣ် နသ့ၣ်ယဲဟဲထီၣ်ဘါယွၤ, ကနၣ်, အဝဲထီၣ်ဘါယွၤ ပှၤရဲၣ်လီၤလၢတၢ်ရဲၣ်လီၤန့ၣ် ယကနၣ်ပှၤဃ့ဘါထုကဖၣ်, ပှၤဃ့ဘါထုကဖၣ်ပှၤဝဲအိၣ်ဒီးတၢ်ဟ့ၣ်ကနါနၤ, ပှၤတၢ်ဟ့ၣ်ဒ်အိၣ်ကနါလီၤ နသ့ၣ်ယဲတသဲဘၣ်ယအိၣ်, အိၣ်လၢခံဒီးသးစီဆှံထီၣ်ဘၣ်ယၤလီၤ, သးစီဆှံထီၣ်ဘၣ်ယၤ နဘၣ်ကိးန့ၣ် နဘၣ်ကိးန့ၣ် ဃ့ဘါထုကဖၣ်လၢဝဲယၤန့ၣ်, ယကိးတဘျီ, ယကိးတဘျီ နာ်က့ၤသ့ၣ်ဂ့ၤန့ၣ်, အဝဲ, နသ့ၣ်ယသ့ၣ်ညါမး ယဲဒၣ်ယၤန့ၣ် ပှၤမ့ၢ်တဲဒၣ်ထံၣ်ကထံၣ်ဘျီ ယသ့ၣ်ညါလီၤမး တၢ်အိၣ်သးယါလဲၣ်န့ၣ် ယဒွးဘၣ်လီၤ, ကစၢ်ဟ့ၣ်အတၢ်ကူၣ်သ့တခါယမး တမ့ၢ်လၢယကစၢ်ကျၢၤဘၣ်န့ၣ်, လၢခံဘျီဒီး အဝဲဒၣ်ယဃ့ဘါထုကဖၣ်တဘျီတလီၤဆီဘၣ် လၢခံတဘျီ, လၢခံဘျီယဃ့ဘါထုကဖၣ်ဘျီပှၤ, ပစၢ်ဟီၣ်လဲၤလိာ်ဒီး, ဟီၣ်လဲၤလိာ်, မဲာ်ထံလီၤ, ပလၢၢ်ဘၣ်မနုၤလဲၣ်ယၤ, ပလၢၢ်ဘၣ်က့ၤဝဲဒၣ်, ကစၢ်ယွၤတၢ်အဲၣ်, ပလၢၢ်ဘၣ်က့ၤကစၢ်ယွၤတၢ်အဲၣ်, လၢညါန့ၣ် အဆိကမိၣ်လၢယဘၣ်မးမးဒၣ်လဲၣ်န့ၣ် ပှၤတဲသိၣ်တန့ၢ်ဘၣ် လဲၤထီၣ်ကရူၢ်တစှၤဖျၢၣ်ဘၣ်, ဟဲက့ၤတုၤ, ဒီးဃ့ဘါထုကဖၣ်ဒီး, ယဃ့ဘါထုကဖၣ်ဒီးဘၣ်ဃးလၢကစၢ်ယွၤတၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံလၢအဒိၣ်ဝဲယိာ်ဝဲ, ဒီးနသ့ၣ်န့ၣ်, ယဒုးနဲၣ်ဝဲသ့ၣ်လၢ, ယတဲတၢ်ယမ့ၢ်ဟီသရၣ်ယၤန့ၣ် တလီၤအဲၣ်လီၤကွံဘၣ်ဒၣ် ယမ့ၢ်တဲဒၣ်တၢ်ပှၤကနၣ်, နကနၣ်ဒ်ဂီၤတၢ် တကဲလီၤသးဒိၣ်ဒိၣ်ဒီး ပှၤကနၣ်, နသ့ၣ်နမုၢ်နသ့ၣ်န့ၣ်မးလဲၣ်, ယတဲဒူဒူ လၢကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါန့ၣ် ယဃ့ဘါထုကဖၣ် ယဃ့ဘါထုကဖၣ်ဒူဒူလီၤ ယတဲလၢကစၢ်ယွၤလီၤ, ကစၢ်ယွၤပှ့ၤက့ၤပဝဲဒၣ်နၤဒီးယၤဝံၤလံ ပဝဲဒၣ်အံၤန့ၣ် ပမ့ၢ်ကစၢ်ယွၤအတၢ်လံဧါ ကစၢ်ယွၤဧၢ နဖိမုၣ်တဂၤအံၤကအံၤ နဖိခွါတဂၤကအံၤ ဒီးဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ် မ့ၢ်ယၤဒီး နပှ့ၤက့ၤအီၤဝံၤလံ မ့ၢ်နတၢ်လီၤ ဟံးန့ၢ်က့ၤအီၤလၢဒုၣ်ဒါစုပူၤန့ၣ် နအိၣ်ဒီးတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်ခဲလၢာ် နပှ့ၤဝံၤလံ နဟ့ၣ်ပှ့ၤဝံၤလံ ဃ့ဘါထုကဖၣ် ကစၢ်ယွၤမၤတၢ်လီၤလး မဲာ်ထံလီၤ အိၣ်ဒံးတဂၤဒံးဒီး ဖျိလံာ်စီဆှံကၠိနၤ ဖျိလံာ်စီဆှံကၠိ ပှၤတၢ်တၢ်နါနၤကဖၢလၢနၤ တၢ်ပာ်ထီၣ်ထီၣ်တၢ်ပှဲၤထးယဲ လၢခီဝဲဒၣ်ဒီး နၤသ့ၣ်တဖျိလံာ်စီဆှံကၠိပှၤမၤနၤ တၢ်ကဲဝဲတၢ်အုၣ်သးတခါယဲ ဖျိလံာ်စီဆှံကၠိပှၤပာ်တၢ်နါလၢ မ့ၢ်အိၣ်လၢတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ပူၤ လဲၤထီၣ်မၤတၢ်မၤလၢဘီကီး လဲၤထီၣ်မၤတၢ်မၤဘီကီးလီၤ ပှၤလဲၤဘါယွၤလီၤ အိၣ်ဒီးတၢ်သံကွၢ် အိၣ်ဒီးတၢ်သံကွၢ် တၢ်စံးဆၢမနၤ သံကွၢ်လိာ်သးတဲလိာ်သး တဲဝဲဒၣ် ပမၤကစၢ်ယွၤတၢ်မၤန့ၣ် တဲဝဲဒၣ် ပမၤကစၢ်ယွၤတၢ်မၤန့ၣ် တဲဝဲဒၣ် ပမ့ၢ်မၤ နတလီၤဃံၤဘၣ် တဲဝဲ နတလီၤဃံၤဘၣ်ဒ်လဲၣ် နတလီၤဃံၤဘၣ်ဒ်လဲၣ် နလဲၤခီလီၤဃံၤဃီဃီလဲၣ် လဲၤခီလီၤဃံၤတဆၢထၢၣ် ဘၣ်လဲၤလီၤဃံၤဆၢထၢၣ်လဲၣ် ဒီးအဝဲပကစၢ်လီၤဃံၤဘၣ်ဒီး ပကစၢ်လီၤဃံၤဘၣ်ပသ့ၣ်ညါဝဲ မ့ၢ်ဧါ ပနီၢ်ကစၢ်တွ့ၣ်ကၠိ လၢပနီၢ်ကစၢ်ဒီး လဲၣ်တွ့ၣ်ပဝဲဒၣ်နမ့ၢ်စးတွ့ၣ်ဘၣ်အံၤ လီၤဃံၤဒ်လဲၣ်, နဘၣ်ဂဲၤဆၢထၢၣ်ဒ်လဲၣ်. နလီၤဃံၤတဘျီခီန့ၣ် ပဝဲပလီၤဃံၤတၢ်ဘၣ်, OK, နတလီၤဃံၤဘၣ်. နမၤကစၢ်တၢ်မၤဟါ နသးထီၣ်ပှၤညီပှဲၤဘျီလဲၣ်. နသးထီၣ်ပှၤညီ နတလီၤဃံၤန့ၣ် မတၤဒ်လဲၣ်တၢ်န့ၣ်, ယၤန့ၣ်ယတဲယၤလီၤ, အဝဲကစၢ်မဲာ်ဆှးယၤလီၤ. နသ့ၣ်မးလဲၣ်, အဝဲသ့ၣ်သးသူသးလၢကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါအဃိန့ၣ်မးလဲၣ်. လၢညါန့ၣ် အမဲာ်ဆှးလၢခံတဲတၢ်ဒီးယၤတဘူၣ်ဘၣ် မဲာ်ဆှး, နသ့ၣ်ယမၢပှၤကိးန့ၣ်ယၤ, ယမၢပှၤကိး ဟဲဂီၤ, တလိၣ်ဘၣ်ယသးထီၣ်ဘၣ် ဟဲဂီၤ, မ့ၢ်ယလိၣ်တၢ်ထုကဖၣ် ယကဃ့ဘါထုကဖၣ်, ဃ့ဘါထုကဖၣ်, ဃ့ဘါထုကဖၣ်ဒီး ဝဲပ့ၤဝဲ camera လၢကၠီ, ဟီၣ်လဲၤလိာ်ဘံ, ဟီၣ်လဲၤလိာ်ဘံ, လၢခံ အဝဲဒၣ်တၢ်အိၣ်ဒီးတၢ်စၢဃာ်မး, အိၣ်ဒီးတၢ်စၢ, လၢခံန့ၣ် ကိးယၤ ကိးယၤဘျီ ယဃ့ဘါထုကဖၣ်န့ၣ်, ကိးတၢ်နါပံသိၣ်မး တၢ်နါပံသိၣ်န့ၣ်, တၢ်နါပံသိၣ်န့ၣ်, တၢ်အဲၣ်ဒၣ်န့ၣ် တဲတဲတဲလၢခံ, ယဃ့ဘါထုကဖၣ် ယနီၢ်ဟးထီၣ်ဘျီ ဝဲရ့ပူၤ, နီၢ်ဝဲရ့ပူၤလီၤ, နီၢ်ဝဲရ့ဝဲလီၤဃံပၤ, နကသ့ၣ်က့ၤန့ၣ်ဒီး ပကတဲယၤလၢ အဝဲဒိးန့ၢ်ဘၣ်က့ၤ ဒိးန့ၢ်ဘၣ်က့ၤတၢ်အုၣ်သးမး, ဒိးန့ၢ်ဘၣ်က့ၤတၢ်ဘၣ်မနုၤလၢတၢ်စၢဃာ်အိၣ်ကလုာ်ကလုာ်, မ့မ့ၢ်လၢယတဲလၢအဝဲတတၢတဂၤန့ၣ်ဟီဒ်န့ၣ်ဒီး ပတဲပှၤညါဘီၣ်ဝဲ, ပှၤတၢ်တီ ပှၤတၢ်တီဒီးပှၤတခီဘီမုၢ်ဝဲ နသ့ၣ်န့ၣ် ပှၤတခီဘီမုၢ်, ဟဲဘါယွၤကနါ ပှၤဃ့ဘါထုကဖၣ်မုာ်နီၢ် မ့ၢ်တဲလဲၤရဲၣ်, နီၢ်ဘျ့စွံဒီးဒီး အဝဲဒၣ်, န့ၣ်ပှၤစံၣ်လီၤကစၢၢ်န့ၣ်, တမ့ၢ်မ့ၢ်ထီၣ်ကစၢၢ်ဘၣ်, ဘျ့တလ့ၣ် နကသ့ၣ်မးလဲၣ်, ပှၤတၢ်တီပှၤတခီဘီမုၢ် တဲအတၢ်တီန့ၣ်မနုၤလဲၣ်ညါ, မ့ၢ်န့ၢ်ဒီးန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်ကဒုးဘျၢက့ၤထံမး အဝဲဒၣ်ဒ်သိးကနၣ် မုၢ်လၢ်ကီၢ်ကးတဂ့ၤ ယတဲနၤ, နအိၣ်ဒီးတၢ်ဖူန့ၣ် မုၣ်ကီၤလံၢ်သ့ၣ်ညါ မုၣ်ကီၤလံၢ်ကတွံၢ်လီၤနၤ လူၢ်လ့ကိပူၤလီၤ, အဘျုးတအိၣ်ဘၣ်, ယတဲယၤ, တဲပျး, ကဲ မ့ၢ်ယၤဒုးကဘၣ်ပၢၤလီၤ, ကဲ, ကဲ ကစၢ်ယွၤဒီး နတၢ်အဲၣ်တီတဂၤန့ၣ် ကဲ နဘၣ်ဃုထၢလီၤ နတဲနအဲၣ်ကစၢ်ယွၤဘၣ်သးသ့ၣ်ညါဒံး, ယစံးလၢ ယပျၢ်လီၤ ယမၤကံခံဘၣ်, ကဲ ကစၢ်ယွၤ, တပျၢၤတပျၢၤတပှၢ်တၢၢ်န့ၣ်, တဲဒၣ်တထီၣ်လဲၣ်, ငၢၢ်လၢကၠီဒီး ငၢၢ်လၢကၠီဝဲ, ယစံးတပှၢ်တၢၢ်, နတဲနအဲၣ်ကစၢ်ယွၤ, ခဲ မၤဒံး ကစၢ်ယွၤဒီး နတၢ်အဲၣ်တီ နကဃုထၢဖဲလဲၣ်ခါလဲၣ်, ဘှီလီၤန့ၣ် ယပျၢၤတပျၢၤ, ဒီးသးစံးမၤတၢ်န့ၣ်, ယတဲနၤဝဲဟီၣ်မဲာ်ထံ မဲာ်ထံခးမဲာ်နိခး နအ့ၣ်လီၤကၢ်ပှၤလီၤ, လၢခံလီၤဒီး ပတဲတၢ်ကတိၤလၢအဝဲထူၣ်ဖျဲးမးနီၤ ထူၣ်ဖျဲးခဲခဲအံၤန့ၣ်, လၢ တၢ်ဖံးသကိးမၤသကိးနၤသ့ၣ်န့ၣ်, အဝဲဒၣ်မၤသကိး, ယမၤဒီးကရူၢ်တခါယဲနၤ ကရူၢ်ခါလၢ COVID လီၤလံ တုၤခဲခဲလီၤ ကစၢ်ယွၤဘျုးဖှိၣ်န့ၣ်, ပှၤကညီအိၣ် 30 40 50, 30 40 50 ပိာ်မၤလီၤ, ဟဲထီၣ်မးမၤလီၤ, ဟဲထီၣ်မးနၤတနီၤဒီး အဝဲလီၤစှၤအိၣ်တနီၤ, နကသ့ၣ်န့ၣ် တၢ်လၢယအဲၣ်ဒိးတဲန့ၣ် လီၤစှၤက့ၤအါထီၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤန့ၣ်မးလဲၣ် ကစၢ်မ့ၢ်ပာ်လီၤန့ၣ် အဂၢၢ်ကျၢၤလီၤ, အဂၢၢ်ကျၢၤလီၤ, အဃိန့ၣ် ပှၤဟဲဒုးထူၣ်ဖျဲးထီၣ်ဒုး, ဟဲဒံးကွ့ၢ်ကွ့ၢ်လီၤ ထူၣ်ဖျဲးထီၣ်ကွ့ၢ်ကွ့ၢ်လီၤ ကစၢ်မၤတၢ်ပှၢ်လီၤ, အဃိန့ၣ် လိၣ်ဘၣ်တၢ်ထုကဖၣ်ထီဘိက့လီၤ, သုမ့ၢ်ဘါယွၤန့ၣ်သု, သ့ၣ်နီၣ်ဝဲလၢတၢ်ထုကဖၣ်သ့, အဝဲဒၣ်န့ၣ်, အဝဲဒၣ် life in Jesus, တၢ်အိၣ်မူလၢခရံာ်ပူၤသ့, မ့ၢ်ဧါ, လံာ်ယိၤဟၣ် 15 ဆၢဖိ 7, သုမ့ၢ်အိၣ်လၢယပူၤ, ဒီးယကလုၢ်ယကထါမ့ၢ်အိၣ်လၢသုပူၤန့ၣ် ဖဲဒၣ်သုဂၤသုကဃ့သုကန့ၢ်မးလီၤ, မ့ၢ်ဧါ. သုမ့ၢ်အိၣ်လၢယပူၤ ယကလုၢ်ယကထါမ့ၢ်အိၣ်လၢသုပူၤန့ၣ် ဖဲဒၣ်သုဂၤသုကဃ့ဒၣ်သုကန့ၢ်, ခဲခဲအံၤန့ၣ် မုၢ်နံၤဆၢကတီၢ်ခဲအံၤ ယကတဲဘၣ်, ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်ခဲလၢာ်, လၢတၢ်မၤသးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပဘၣ်အိၣ်ကတဲာ်ကတီၤသး, တမ့ၢ်လၢအါဝဲတဂၤတဲကတဲာ်ကတီၤဝဲဒီး, ကတဲာ်ကတီၤန့ၣ် မ့ၢ်နကတဲာ်ကတီၤလၢအတကတဲာ်ကတီၤန့ၣ် နတၢ်အိၣ်မူတနံၤဒီးတနံၤအဂီၢ်န့ၣ်ဘၣ်လဲၣ်, နမ့ၢ်စံးကွၢ်နသ့ၣ်ညါလီၤ, ဘၣ်မနုၤလဲၣ် တၢ်လၢကစၢ်ယွၤပာ်လီၤအခ့အပှၤန့ၣ်န့ၣ် တမ့ၢ်တၢ်ကလီကလီဘၣ်, ယံးရမံယၤ အတၢ်မၤအိၣ် အတၢ်မၤအိၣ် ကစၢ်ယွၤခ့ပှၤန့ၣ်, ယံးရမံယၤ, ဝံယံးရမံယၤ, အဆၢဒိၣ် 3, ဝံယံးရမံယၤ အဆၢဒိၣ် 3 ဆၢဖိ 14, 15 န့ၣ်, ဝံယံးရမံယၤ အဆၢဒိၣ် 3 ဆၢဖိ 14, 15, မ့ၢ်, ဝံယံးရမံယၤ လၢဝံယံးရမံယၤ ဝံယံးရမံယၤ ယံးရမံယၤ ဆၢဒိၣ် 3, ကွၢ်ဒ်နီၤ တဲဝဲဒ်လဲၣ်န့ၣ်, ခဲခဲအံၤန့ၣ်န့ၣ် ယကတဲဘၣ်သ့ၣ်, တၢ်မၤသးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် လီၤပလိာ်ဒီးလံာ်စီဆှံတၢ်ကွဲးဒ်လဲၣ်န့ၣ်, ဝံယံးရမံယၤ ဆၢဒိၣ် 3 ဆၢဖိ 14, ဖိသ့ၣ်လံၤသ့ၣ်လၢအသးဟးဂီၤသ့ၣ်ဧၢ, ဟဲက့ၤတက့ၢ်, ဒီးယညိကွံာ်သုဘၣ်ဆၣ်ဒီး ယကတူၢ်လိာ်က့ၤသု, ယွၤစံးဝဲဒၣ်, တဂၤလၢဝ့ၢ်တဝ့ၢ်အပူၤ, ဒီးခံဂၤလၢပှၤတကလုာ်အကျါ ဒီးယကဒုးဟဲသုဆူစံယိၣ်လီၤ. ဒီးယကဟ့ၣ်သုလၢ ပှၤကွၢ်သိတဖၣ်လၢအဘၣ်ယသး, လၢအကဒုးအီၣ်သုလၢ တၢ်သ့ၣ်ညါဒီးတၢ်ဒုးပလီၢ်သုသးလီၤ. ကဲ, မ့မ့ၢ်ဒ်န့ၣ်န့ၣ်, ပဝဲဒၣ်နၤဒီးယၤဘၣ်ဘၣ်လဲၣ်, တဘျီခီလၢပတၢ်အိၣ်မူတၢ်လဲၤခီဖျိန့ၣ်ဧါ, ပတၢ်အိၣ်မူတၢ်လဲၤခီဖျိန့ၣ် ဘၣ်တၢ်ညိကွံာ်ပှၤ ဘၣ်တၢ်လဲၤကပၤကွံာ်ပှၤလီၤ. နာ်က့သ့ၣ်န့ၣ် ခီဖျိပတၢ်အိၣ်မူလၢ်သကဲးပှၤန့ၣ်ဧါ, လီၤထွံလီၤယွၤက့, တဘျီခီန့ၣ် ကဲထီၣ်သးယါန့ၣ်ဘျီန့ၣ်ဘၣ်လဲၣ်, ပှၤလဲၤသဒၣ်ပှၤ, နာ်က့သ့ၣ်န့ၣ် ကစၢ်တဲ, OK, ဟဲက့ၤ, ဖိသ့ၣ်လံၤသ့ၣ်ဧၢ ဟဲက့ၤ, နယညိကွံာ်သုဘၣ်ဆၣ်ယဲ, ဟဲက့ၤ, ကစၢ်ယွၤတဲဝဲဒၣ်, ယညိကွံာ်သုဘၣ်ဆၣ်နာ်က့န့ၣ် ယတူၢ်လိာ်က့ၤသုလီၤ. ဝံၤလီၤဒ်န့ၣ်လီၢ်ခံန့ၣ် တူၢ်လိာ်ဘျီန့ၣ်မး ကစၢ်ဟ့ၣ်က့ၤနၤမနုၤလဲၣ်. ကစၢ်တဲ ယကဟ့ၣ်သုလၢမနုၤလဲၣ်, ပှၤကွၢ်သိတဖၣ်လၢအဘၣ်, တမ့ၢ်လၢယကဟ့ၣ်သုလၢသရၣ်တဖၣ်လၢအဘၣ်သုသးတမ့ၢ်ဘၣ်, တတဲဝဲဒ်န့ၣ်ဘၣ်. ပှၤကွၢ်သိတဖၣ်လၢအဘၣ်ယသး, အဘၣ်ကစၢ်ယွၤသး, ကစၢ်ယွၤဃုထၢန့ၣ်, မ့မ့ၢ်လၢပှၤကညီတဂၤဒီးတဂၤဃုထၢလၢတဂၤလီၤသးလၢတၢ်ဘၣ်သး, နဘၣ်သးနၤ, ယဘၣ်သးနၤ, ဝဲနမျိုးယမျိုး, နကဲတ့ၢ်တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သးပှၢ်န့ၣ်, အတပျိာ်လီၤသးဖဲန့ၣ်လဲၤလိာ်ဘံ, ကစၢ်ယွၤတဲ, ယကဟ့ၣ်သုလၢပှၤကွၢ်သိတဖၣ်လၢအဘၣ်ယသးလီၤ. လၢတၢ်ဘၣ်ကစၢ်ယွၤသးလီၤ. ကစၢ်ယွၤကဃုထၢ ပဝဲဒၣ်န့ၣ် ပဃုထၢန့ၣ် ပကွၢ်လိာ်သးမဲာ်မး, ပကွၢ်မဲာ်မး, နဒၣ်ဒီး နမၤညီနုၢ်စဲးဖိ နကျၢစဲး နတဲတၢ်ဘျ့စဲး နတဲတၢ်လဲၢ်စဲး, sorry လီၤ. နဖျိလံာ်စီဆှံစဲး, မ့မ့ၢ်လၢယကရူၢ်ပူၤဒီးမၤန့ၢ်ဘၣ်, ယကရူၢ်ခါလၢကစၢ်ယွၤဟ့ၣ်လီၤယၤ ယဘၣ်ကွၢ်ထွဲမး, ယကဘၣ်ဒုးနဲၣ်န့ၣ် ကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါကျဲလီၤ. ယန့ၣ် ယတပာ်ဒိၣ်ပာ်ထီသးဘၣ် နကဘၣ်လိၤဒီးလံာ်စီဆှံမး ကဘၣ်လိၤလံာ်စီဆှံလီၤ. ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ်န့ၣ်, ပဝဲဒၣ်ကစၢ်ယွၤဃုထၢပှၤညီန့ၣ်ဘၣ်လဲၣ်, ပှၤလၢပှၤညိကွံာ်, နသ့ၣ်ကစၢ်ယွၤမၤပှဲၤလီၤဒီးသးစီဆှံ, ကစၢ်ယွၤမၤပှဲၤလီၤသးစီဆှံလီၤ, ကဲ, နၤဝဲအံၤန့ၣ် တမ့ၢ်လၢပှၤမၢအီၣ်နၤဘၣ်, ယၤယကမၢအီၣ်နၤ, ဟဲက့ၤလၢယအိၣ်ခီ, တဲဝဲဒၣ်ဝံၤလၢ ဟဲက့ၤဒီး တဲဝဲဒၣ်သးတူၢ်လိာ်ဒီး, ပှၤကညီတတူၢ်လိာ်ဘၣ်, ကစၢ်ယွၤတူၢ်လိာ်ဝဲ တဲဒၣ်လဲာ် ကဒုးအီၣ်သုလၢမနုၤလဲၣ်, ယကဟ့ၣ်သုလၢပှၤကွၢ်သိတဖၣ်လၢအဘၣ်သး, ဒီးလၢအကဒုးအီၣ်သုလၢမနုၤလဲၣ်, တၢ်သ့ၣ်ညါဒီးမနုၤလဲၣ်, တၢ်ဒုးပလီၢ်သုသး, ခဲခဲအံၤဆၢကတီၢ်လၢဒီပုၢ်ဝဲၢ်ဧၢ, ပဘၣ်ပလီၢ်, ကၠီၤနူအၤတ့ထီၣ်ကဘီန့ၣ်ဘၣ်လဲၣ်, လၢဆူမဲာ်ညါန့ၣ်ဘၣ်လဲၣ်, တၢ်အၢတၢ်သီကဟဲထံကဒိၣ်ဘၢတၢ်ဃိန့ၣ် ဘၣ်တ့ထီၣ်ကဘီ, ဒ်န့ၣ်အသိးစ့ၢ်ကီးလီၤ ပဝဲဒၣ်နၤဒီးယၤ တၢ်လ့ပစီကဟဲဘၣ်န့ၣ် ပဘၣ်မၤပှဲၤပသးအဂံၢ်ဘါ, ပဘၣ်မၤပှဲၤသးအဂံၢ်ဘါဒ်သိး ပတၢ်စူၢ်တၢ်နာ်အံၤန့ၣ်ဘၣ်လဲၣ်, သုတဒ့ခိၣ်ဒ့ခံ, ပှၤတဲန့ၣ် ပပၢ်ပှၤဝဲခံဒ်သိး ပနီၢ်ခိကမူတသီခံသီ တလါခံလါ တနံၣ်ခံနံၣ်န့ၣ်, ပတၢ်စူၢ်တၢ်နာ်ကဒ့ဝံၤဒီး, သံဂ့ၤမူဂ့ၤန့ၣ်ဘၣ်လဲၣ်, နကဘၣ်တီဒီးကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်လၢနတၢ်အၢၣ်လီၤအီလီၤအဖီခိၣ်န့ၣ်လီၤ. အဃိန့ၣ် ဘၣ်ကတဲာ်ကတီၤသးလၢတၢ်နာ်တခါန့ၣ် အဂၢၢ်အကျၢၤ, နအဲၣ်အီၤလီၤတံၢ်လၢအသမံသမိးနကစၢ်သး, နကသူၣ်တီသးရၤဒီးတုၤလၢတၢ်လၢတၢ်ပှဲၤတစုဧါ, နဘၣ်ကွၢ်က့ၤနတၢ်အိၣ်မူန့ၣ်, မ့ၢ်ယတၢ်အဲၣ်ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်န့ၣ် အလၢပှဲၤဧါ, မ့ၢ်ယတၢ်အဲၣ်ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်န့ၣ် မ့ၢ်ယကတီဒီးတုၤလၢယသံဧါ, မ့ၢ်ယတၢ်ဆိကမိၣ်ဒၣ်လဲာ်န့ၣ် မ့ၢ်တဘျီတခီၣ်န့ၣ် သ့ၣ်စးဖီၣ်လၢဖီခိၣ်န့ၣ်ဧါ တဘျီခီၣ်န့ၣ် ပသးဒ့ဒီယ့ၣ်, တဘျီခီၣ်ပဃ့ဘါထုကဖၣ်န့ၣ်, မ့ၢ်တန့ၢ်ဘၣ်ပသး, နာ်က့ၤသ့ၣ်ဒီပုၢ်ဝဲၢ်, နအဲၣ်အီၤဧါ တအဲၣ်အီၤန့ၣ်ဘၣ်လဲၣ်, ကိးမုၢ်နံၤဒဲးန့ၣ် အဝဲအံးလီၤကွၢ်လီၤနၤ, တၢ်ကီတၢ်ခဲမ့ၢ်အိၣ်ထဲလဲၣ်ထဲလဲၣ်ဘၣ်ဆၣ်န့ၣ်, နကတုၤလၢတၢ်ဟးဂီၤန့ၣ် တအိၣ်ဘၣ်, အဝဲကွၢ်နၤမး နတၢ်သးတီဒီးအိၣ်, လၢတၢ်ကီတၢ်ခဲပူၤန့ၣ် နမ့ၢ်ဘၣ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်ဒၣ်န့ၣ်, ယကစၢ်ယွၤဒီး okay ပှၤမ့ၢ်ဒုၣ်ဒွဲၣ်ယၤလၢယဘၣ်တၢ်ကီတၢ်ခဲအဃိန့ၣ် ကစၢ်ယွၤဝဲယသးတီဒီး, မုၢ်တနံၤခံန့ၣ် နကက့ၤဒိးဘၣ်တၢ်လၤကပီၤလၢမူခိၣ်လီၤ. ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ်, ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်တစံၣ်လီၤလၢထူၣ်စုညါအလိၤဘၣ်လဲၣ်, အမၤဝဲတသ့ဧါ, အတဘၣ်ဒိးတၢ်နးတၢ်ဖှီၣ်, ဒိးတၢ်နးတၢ်ဖှီၣ်, နမ့မ့ၢ်ယွၤအဖိခွါန့ၣ်ဘၣ်လဲၣ်, စံၣ်လီၤအုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤလီၤသး, ပကနၣ်နၤ ယအုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤပှၤယ့ၢ်တဲဝဲဒၣ်, တၢ်လ့ပစီန့ၣ် ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အဲၣ်နၤဒီးယၤန့ၣ်ဘၣ်လဲၣ်, ယမ့ၢ်စံၣ်လီၤန့ၣ်, ပှၤဟီၣ်ခိၣ်ဖိတတုၤလၢတၢ်အုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤနီတဂၤဘၣ်. မ့ၢ်ဧါ, okay, လၢယတၢ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်ဝဲအံၤစ့ၢ်ကီးန့ၣ်ဘၣ်လဲၣ်, ယမ့ၢ်သမၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ဒီး, ယမ့ၢ်တနာ်ဘၣ်, ယမ့ၢ်နာ်က့ၤလၢတၢ်အဂုၤအဂၤန့ၣ်န့ၣ်ဘၣ်လဲၣ်, ယွၤလၢအပှ့ၤက့ၤယၤတဂၤအံၤန့ၣ်ဘၣ်လဲၣ်, အလၤကပီၤတအိၣ်ဖျါနီတစဲးဘၣ်. ယမ့ၢ်ပှၤတဂၤလၢအဲၣ်ဘၢတၢ်လီၤ. ကီဂ့ၤခဲဂ့ၤနးဂ့ၤဖှီၣ်ဂ့ၤန့ၣ်ဘၣ်လဲၣ်, ပကဘၣ်အိၣ်ဒီးတၢ်သးတီ, တၢ်အဲၣ်လၢပအၢၣ်လီၤန့ၣ်, မ့ၢ်ဧါ, ပဝဲဒၣ်မိၢ်ပၢ်သူၣ်က့သးပှၢ်လၢညါန့ၣ် ယကတဲဘၣ်, တၢ်တီတၢ်လိၤအိၣ်ဒီးဝဲသ့ၣ်အဃိန့ၣ်ဘၣ်လဲၣ်, တမၤတၢ်ခံဂၤသၢဂၤဘၣ်, ခဲခဲအံၤန့ၣ်, ဝၤဒိၣ်တၢ်ဂ့ၤဘၣ်ဂ့ၤကဲ, မါဒိၣ်တၢ်ဂ့ၤဘၣ်ဂ့ၤကဲ, မၤလၢအသီဝါလၢ, အဃိန့ၣ် ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ဘၣ်ပလီၢ်သး, တဲဝဲဒၣ်ယၤလဲၣ် ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးပှၤကညီဖိခွါကဟဲန့ၣ်ဘၣ်လဲၣ်, တၢ်ကမၤသးယလဲၣ်, ဒ်သိးဒီးကၠီၤနူအၤကၠိတဲဝဲ ပှၤကန့ၢ်မါန့ၢ်ဝၤမ့ၢ်ဧါ, အီၣ်လုၢ်ကိလုၢ်ကပၤနၤ, အဃိန့ၣ် ဆၢကတီၢ်ဟဲတုၤအဃိန့ၣ် ပဝဲနၤဒီးယၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဘၣ်လဲၣ်, လၢတချုးလၢမုၢ်နံၤအၢသီဟဲဘၣ်န့ၣ်ဘၣ်လဲၣ်, ပမၤတ့ၢ်တၢ်အၢတၢ်သီဝံၤလံ, ပကွံာ်တ့ၢ်ဝံၤလံ, ပဟဲက့ၤကဒါလၢကစၢ်ယွၤအအိၣ်လံ, ပအိၣ်ကတဲာ်ကတီၤသးလံ, ပမၤပှဲၤသးဒီးမ့ၣ်အူဒၢးသိ, ပမၤပှဲၤသးဒီးကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါလံ, မ့ၢ်ဧါ, ခဲခဲန့ၣ်, တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်, ပဝဲဒၣ်ပဘၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤလၢကစၢ်ယွၤ, အဲၣ်တခီတၢၤဘၣ်အဃိလီၤ, အဃိန့ၣ် ပဘၣ်ခံဒုဂၤဂၢၢ်ကျၢၤဝဲဒၣ်, တၢ်အဲၣ်လၢအဝဲဒၣ်အဲၣ်ပှၤန့ၣ်လီၤ. လၢရိမ့ၤ, ဆၢဒိၣ် 5 ဆၢဖိ 8 ဧါ, တဲဝဲဒ်လဲၣ်, မ့မ့ၢ်ဖဲ, ပမ့ၢ်ပှၤတၢ်ဒဲးဘးဖိအဖၢမုၢ်ဒီး, ခရံာ်ဒိးသံသးလၢပဂီၢ်သတးဒီး, ယွၤပာ်ဖျါထီၣ်အတၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံဒၣ်ဝဲလၢပှၤလီၤ. လံာ်ထါစံးထီၣ်ပတြၢၤ 25 ဆၢဖိ 8, ယွၤန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်ဂ့ၤတၢ်ဝါ, ဒီးတၢ်တီတၢ်လိၤလီၤ, ဒုးနဲၣ်ပှၤတၢ်ဒဲးဘးဖိလၢကျဲန့ၣ်လီၤ တဲဝဲဒၣ်. ကစၢ်ယွၤဂ့ၤထဲလဲၣ်, ဒုးနဲၣ်ပှၤတၢ်ဒဲးဘးဖိလၢကျဲ, နကွၢ်, နပှၤတၢ်ဒဲးဘးဖိအတပိာ်သးဘၣ်ဟီ, ခဲခဲအံၤန့ၣ် ဘၣ်ကတဲာ်ကတီၤသးလံ, တမ့ၢ်ဧါ, အဝဲန့ၣ်ပဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါလီၤပသး, ဒီးပကအိၣ်ကတဲာ်ကတီၤပသး, ပကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ကဟဲလီၤ, ပတၢ်ဘူၣ်တၢ်စၢၤတၢ်ကတဲာ်ကတီၤသးဒ်ဒုးပကျိးဘၣ်, ပသးဝဲဘၣ်ကတဲာ်ကတီၤ, ဟဲ, ပှၤလၢအိၣ်ကတဲာ်ကတီၤဘၣ်န့ၣ် ဟဲမၢ်ကစၢ်, ဟဲ, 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 ဟဲတက့ၢ်. နသ့ၣ်မ့မ့ၢ်လၢပှၤလၢတကတဲာ်ကတီၤဘၣ်ဒီး, တၢ်မၤသးန့ၣ်ဘၣ်လဲၣ်, အဝဲကနဲၣ်အဝဲပျံၤတၢ်ဖုးတၢ်န့ၣ် မၤတၢ်ဘၣ်နီၢ်ကၠိၣ်လၢၤဘၣ်, သူၣ်တနီၤသးတနီၤ, မ့မ့ၢ်ပဝဲဒၣ်နၤဒီးယၤသ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ်, ဒ်သိးဒီး မုၢ်နံၤလၢအမၤသးတဖၣ် ပတသ့ၣ်ညါယၤ, မတၤဒ်လဲၣ်, ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ကဟဲက့ၤ, ကစၢ်လၢအအုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤပှၤ, ကစၢ်လၢအပှ့ၤက့ၤပှၤ, ကစၢ်လၢအကသံလၢပဂီၢ်တဂၤန့ၣ်ဘၣ်လဲၣ် ကဟဲက့ၤဘူးထီၣ်လံန့ၣ်မးလဲၣ်. ပှၤတသ့ၣ်ညါဒံးဘၣ်, ပှၤဟီၣ်ခိၣ်ဖိ ပှၤကူၣ်ဘၣ်ကူၣ်သ့ တ့ကဘီယူၤသ့, ပှၤကူၣ်ဘၣ်ကူၣ်သ့ လဲၤထီၣ်လၢလါပူၤသ့, တသ့ၣ်ညါတၢ်ဒံးဘၣ်, နၤဒီးယၤပသ့ၣ်ညါ ပဘၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤဧါ. မ့ၢ်ဧါ, ပှၤတသ့ၣ်ညါဘၣ်, ပဝဲဒၣ်ပှၤ ပတၢ်ကူၣ်ဘၣ်ကူၣ်သ့တအိၣ်ဘၣ် နၤသ့ၣ်မးလဲၣ်, ပသ့ၣ်ညါလၢ ကစၢ်ယွၤဒုးသ့ၣ်ညါပှၤလီၤ. ဂ့ၤထဲလဲၣ်. အဃိန့ၣ် နမ့ၢ်တဲယွၤတၢ်မၤဂ့ၤန့ၣ် တၢ်သူၣ်ပိၢ်သးဝး တၢ်သူၣ်ခုသးခုဟဲ, တၢ်ဂံၢ်ဆူၣ်ဘါဆူၣ်ဟဲ, အဃိန့ၣ် ပဝဲနၤဒီးယၤ ပကကွၢ်လၢဟီၣ်ခိၣ် ပမ့ၢ်ထိၣ်သတြီၤဘၣ်, အိ တၢ်ယဲ ယတၢ်ကူၣ်ဘၣ်ကူၣ်သ့တအိၣ်ဘၣ်, ပှၤတသူယၤလၢစရီပူၤဘၣ်, အဲ ဆိကမိၣ်ဆံးလီၤသးလီၤ, ပှၤကါအိၣ်ဒီးယဲ ယကါဒိၣ်, ပှၤနီၣ်ကါသ့ ယနီၣ်ကါတသ့, ပှၤလဲၤစ့အိၣ် ယလဲၤစ့ဒိၣ်, ဘၣ်နီတမံၤဘၣ်. တၢ်လၢအိၣ်ဒီးပှၤန့ၣ် တၢ်မူထူယိာ်လၢယွၤဟ့ၣ်လီၤပှၤ, တၢ်မူထူယိာ်, ပှ့ၤတက့တန့ၢ်ဘၣ်, လဲၤတကါန့ၢ်ဘၣ်, လဲၤတကဘီယူၤန့ၢ်ဘၣ်, တမ့ၢ်ဧါ, လဲၤတကါန့ၢ်ဘၣ်, လဲၤတကဘီယူၤန့ၢ်ဘၣ်, တၢ်မူထူယိာ်န့ၣ်မး, ပဘၣ်လဲၤအီၤဒီးမတၤလဲၣ်, ပတၢ်နာ်လီၤ, ပဘၣ်နာ်တၢ်ကလုၢ်ဝဲလီၤ. အဃိဒီးပစံးဘျုးကစၢ်လၢတၢ်ခဲလၢာ် ပထံၣ်လၢၤဘၣ်သုမဲာ်သီနါသီ တနီၤဒီးအိးထီၣ်မဲာ် တနီၤအိးထီၣ်မဲာ်ဘၣ်, နာ်သ့ၣ်တမံၤတမံၤ နာ်ယဲ ယအိးထီၣ်မဲာ်လၢသုကွၢ်နီၣ်ယၤဘၣ်လဲၣ်နီၤ, ယကွၢ်နီၣ်သုမ့ၢ်တဘၣ်ဘၣ် နာ်သ့ၣ်ဒီး တဘၣ်နီတမံၤဘၣ်, သုမ့ၢ်ဟဲလၢယဟံၣ်ဒီး ယတထံၣ်ဘၣ်သုနီတဘျီဘၣ်ယါ, သုမ့ၢ်ကိးယၤနာ်က့သ့ၣ် ယဆဲးလၤခါတံၢ်တံၢ်လီၤ, တသ့ၣ်ညါဒီး, နာ်သ့ၣ်ဒီး, ယမ့ၢ်လဲၤလၢသုအိၣ်ဒီး ယမ့ၢ်လဲၤလၢသုအိၣ် သုမ့ၢ်ကိးယၤန့ၣ်မ့ၢ်, နာ်သ့ၣ်မ့ၢ်ဘၣ်လၢသုအိၣ်ဒီး မ့ၢ်ဘၣ်လၢလီၤဘဲဒီး ဘၣ်ပာ်သ့ၣ်ညါသးယဲမး, ဘၣ်ပာ်သ့ၣ်ညါသး okay နာ်တမံၤတမံၤဂ့ၤ မ့ၢ်တၢ်သးခုဒိၣ်မး ပဝဲဒၣ်ပမ့ၢ်ကစၢ်ဖိမုၣ်ဖိခွါသ့ၣ်တဖၣ်, အဃိန့ၣ် ပထံၣ်လိာ်သးဒီး ပစံးဘျုးကစၢ်လၢတၢ်ခဲလၢာ်လီၤ. ယနာ်လၢကစၢ်အကလုၢ်ကထါသ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ်, ကကဲထီၣ်တၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ်ဒီး ကကဲထီၣ်သးတၢ်ဂံၢ်တၢ်ဘါလၢပဝဲဒၣ်ကစၢ်ဖိမုၣ်ဖိခွါသ့ၣ်တဖၣ်အဂီၢ်, တၢ်ခဲလၢာ်န့ၣ် ပကဘၣ်အိၣ်ဒီးတၢ်သူၣ်တီသးတီဒီး ပကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်လီၤ. ပကဘၣ်သူၣ်တီသးတီ, ဒ်ပအၢၣ်လီၤလၢ ပအဲၣ်တ့ၢ်အီၤအသိးန့ၣ်မးလဲၣ် ပကအဲၣ်အီၤတုၤလၢတၢ်လၢတၢ်ပှဲၤတစုလီၤ. တၢ်ကီတၢ်ခဲတၢ်နးတၢ်ဖှီၣ်မ့ၢ်ဘၣ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်ထဲလဲၣ်ဘၣ်, ဒ်စီၤယိၤဘးသးတီဒီး ကစၢ် လၢအဘူၣ်ထီၣ်ဘါထီၣ်တဂၤန့ၣ်, တၢ်ဘျုးမး ပဝဲဒၣ်နၤ ဒီးယၤစ့ၢ်ကီးန့ၣ် ပဘါယွၤတဂၤန့ၣ်လီၤ. ပကသးတီဒ်စီၤယိၤဘးအသိး, ဒ်စီၤၡၤဒြး စီၤမ့ၡး စီၤအၤဘ့းနကိၤ သးတီဒီးကစၢ်ယွၤလၢအဘူၣ်ထီၣ်ဘါထီၣ်ဝဲတဂၤအသိးန့ၣ် ပဝဲဒၣ်နၤဒီးယၤစ့ၢ်ကီးန့ၣ် ပဘါယွၤတဂၤဃီန့ၣ်စ့ၢ်ကီးလီၤ. မ်ပတၢ်စူၢ်တၢ်နာ်ကအိၣ်ဝဲဂၢၢ်ကျၢၤဒ် ပှၤသးစၢ်ဖိသၢဂၤန့ၣ်စ့ၢ်ကီးလီၤ. အဃိန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ် တၢ်ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဘါလၢမုၢ်တဟါညါလီၤနီၤ. မ်ကစၢ်ယွၤကဆိၣ်ဂ့ ၤက့ၤ အကလုၢ်ကထါဒီးဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤ ပဝဲဒၣ်ကစၢ်ယွၤဖိမုၣ်အကိးဂၤဒဲးန့ၣ်တက့ၢ်. တၢ်ဘျုးဒိၣ်မး ဟ့ၣ်လီၤက့ၤတၢ်ဆၢကတီၢ်လၢ ပသရၣ်ပှၤပၢၤလၢဆ့ၣ်နီၤက့မူလီၤ. တၢ်ဘျုးဒိၣ်မး. တၢ်ဘျုး တၢ်ဘျုး ကဲ တၢ်ဘျုးနီၤ, တၢ်ဘျုးလၢတၢ်ကစီၣ်အမုာ်နီၤ, ပဟ့ၣ်လၤဟ့ၣ်ကပီၤကစၢ်ယွၤ, ပဟ့ၣ်လၤဟ့ၣ်ကပီၤသးစီဆှံလၢအကတိၤတၢ်ဒီးပှၤဘၣ်တဂၤဘၣ်တဂၤနီၤ, အဝဲကစၢ်ယွၤကတိၤတၢ်ဒီးပှၤ တဂၤဘၣ်တဂၤလၢအကလုၢ်ကထါနီၤ, ပမ့ၢ်သ့ၣ်ညါလၢကစၢ်ယွၤကတိၤတၢ် တၢ်လၢပှၤကတိၤတၢ်န့ၣ် ဘၣ်ထံးနၤ ကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါဘၣ်ထံးနၤန့ၣ် အဝဲန့ၣ်ဘၣ်သ့ၣ်ညါကစၢ်ယွၤကတိၤတၢ်န့ၣ် ကနၤဒီးပှၤ ပဝဲသ့ၣ်တဖၣ်တဂၤဘၣ်တဂၤလီၤ. အဝဲန့ၣ်သ့ၣ်ညါကစၢ်ယွၤ, ကစၢ်ယွၤန့ၣ် ကသူခီဖျိလၢအကလူးတဂၤဘၣ်တဂၤနီၤ, တမ့ၢ်တၢ်ဘၣ်ဆၢဘၣ်တီၤဘၣ်နီၤ, အဝဲန့ၣ် ပဘၣ်ပာ်လုၢ်ပာ်ပှ့ၤအီၤ, တမ့ၢ်လၢပှၤတဲဆါအီၤဘၣ်, တၢ်ဝဲန့ၣ်မ့ၢ်အိၣ်ဒီးကစၢ်ယွၤန့ၣ် ပျၢ်လီၤဝဲအခ့အပှၤလၢကတိၤတၢ်န့ၣ် တမ့ၢ်လၢပတဲဆိပာ်အီၤဘၣ်, တမ့ၢ်လၢပဒုးသ့ၣ်ညါဆိပာ်အီၤဒ်န့ၣ်က့ဘၣ်, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့တၢ်လၢ ဟဲခီဖျိလၢယွၤအသးစီဆှံကလုၢ်ကထါ မ့ၢ်တၢ်လုၢ်ဒိၣ်ပှ့ၤဒိၣ်ဒိၣ်မးလီၤနီၤ, ပဟ့ၣ်လၤဟ့ၣ်ကပီၤကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါခဲလၢာ်လီၤ. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ဒၣ် တၢ်ဘါကစၢ်ယွၤအသးလီၤနီၤ, အဃိန့ၣ် လၢတဟါညါအံၤ ပကဘါသကိးယွၤ, ပှၤလၢ လိၣ်ဘၣ်တၢ်ထုကဖၣ်သ့ၣ်တဖၣ် အိးထီၣ် ပကဝီၢ်ရှ့ၣ်သကိးလၢတၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံတၢ်သးတဖျၢၣ်အဃိ အဃိန့ၣ် မ့မ့ၢ်လိၣ်ဘၣ်တၢ်ထုကဖၣ် ဒ ီးအိးထီၣ်သုမဲာ် လၢ screen ပူၤ ကစၢ်ယွၤကမၤဘျါသု, ကစၢ်ယွၤကမၤတၢ်လီၤလး, ကစၢ်ယွၤအသးစီဆှံမ့ၣ်အူ ကတုၤကၠီၣ်လီၤလၢသုလိၤ, ကမၤဒီးယွၤအသးကကၠီၣ်လီၤလၢသုလိၤ, ဒီးသုကဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်သူၣ်ဖှံသးညီ တၢ်ထူၣ်ဖျဲးတၢ်ယါဘျါန့ၣ်လီၤ. Go over there. We're gonna pray. Go over there. Oh, go right now, mommy gonna pray. ဖိယ့ၣ်ၡူး, ဒိးသံသးလၢယဂီၢ်, အသွံၣ်စီဆှံ ဆိၣ်ကွံာ်ယတၢ်ဒဲးဘး, ဖိယ့ၣ်ၡူး, အသွံၣ်အပူၤယသး, တၢ်သံကလုၢ် တၢ်သံလဲကဘၣ်ယၤ, ဖိယ့ၣ်ၡူး, လုၢ်ထီၣ်သးလၢယဂီၢ်, ယတၢ်ဒဲးဘးလီၤမၢ်, ဟ့ၣ်ယၤလၢမူအလီၢ်, ဖိယ့ၣ်ၡူး, တၢ်အဲၣ်လၢထူအလီၢ်, ဝ့ၢ်က့ၤယသး, ဟ့ၣ်ယၤလီၤတၢ်ဝံထူယိာ်, စံးဘျုးတၢ်သိဖိယ့ၣ်ၡူး, ယစံးဘျုးတၢ် တၢ်သံဆူတၢ်မူအလီၢ ်လၢထူကီၢ်ယၤ, စံးဘျုးတၢ်သိဖိယ့ၣ်ၡူးလၢထူကီၢ်ယၤ, ဘူၣ်လဲၤကပာ်သိဖိမ့ၢ်ယ့ၣ်ၡူးကစၢ်, စံးဘျုးတၢ်သိဖိယ့ၣ်ၡူး, ယစံးဘျုးတၢ် တၢ်သံဆူတၢ်မူအလီၢ်လၢထူကီၢ်ယၤ, စံးဘျုးတၢ်သိဖိယ ့ၣ်ၡူးလၢထူကီၢ်ယၤ, ဘူၣ်လဲၤကပာ်သိဖိမ့ၢ်ယ့ၣ်ၡူးကစၢ်. တၢ်စီဆှံမ့ၢ်အူအီၣ်မၤကပီၤယၤ, တၢ်ဘၣ်ကးလၢတၢ်ကစီၣ်မၤနၢၤယၤ, တၢ်စီဆှံလၢစိကမီၤ, ဟဲနုာ်လၢယသးအအိၣ်, ယဟ့ၣ်နၤခွဲးအိၣ်ဆိး, သ့စီယသး တၢ်စီဆှံမ့ၢ်အူအီၣ်မၤကပီၤယၤ, တၢ်စိကမီၤလၢခံမၤတံာ်တာ်ယၤ, တၢ်စီဆှံလၢစိကမီၤ, ဟဲနုာ်လၢယသးအအိၣ်, ယဟ့ၣ်နၤခွဲးအိၣ်ဆိး, သ့စီယသး အူအီၣ်ယၤသ့စီယၤ, မၤထူၣ်ဖျဲးမၤစၢၤယၤ, မၤကပီၤ ယသးတၢ်စိကမီၤဘၣ်ယွၤသး, မၤစီဆှံမၤဘျါယၤ, မၤထူၣ်ဖျဲးမၤစၢၤယၤ, တၢ်စီဆှံမ့ၢ်အူ တၢ် စီဆှံမ့ၢ်အူအီၣ်မၤကပီၤ, တၢ်စိကမီၤလၢခံမၤတံာ်တာ်ယၤ, တၢ်စီဆှံလၢစိကမီၤ, ဟဲနုာ်လၢယသးအအိၣ်, ယဟ့ၣ်နၤခွဲးအိၣ်ဆိး, သ့စီယသး, အူအီၣ်ယၤသ့စီယၤ, မၤထူၣ်ဖျဲးမၤစၢၤယၤ, မၤကပီၤ ယသးတၢ်စိကမီၤဘၣ်ယွၤသး, မၤစီဆှံမၤဘျါယၤ, မၤထူၣ်ဖျဲးမၤစၢၤယၤ, တၢ်စီဆှံမ့ၢ်အူအီၣ်ယၤသး, ဟါလ့လူယၤ, ဟါလ ပယီၤစံးဘျုးနၤလၢတၢ်ခဲလၢာ်လီၤ. နကဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါဒီးပှၤတၢ်လီၤဝဲလၢတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါက့ၤ ပဝဲပှၤသးပှၢ် တၢ်တမံၤတၢ်တဝီ, ကယဲၢ်မ့ၢ်တၢ်ဆူးတၢ်ဆါ, ကယဲၢ်မ့ၢ်တၢ်မၤတံာ်တာ်ခဲလၢာ်န့ၣ် တၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤအိၣ်ဖှိၣ်မၤလီၤခဲလၢာ်န့ၣ်တက့ၢ်. ိၣ်စ့ၢ်ကီး ယ့ၣ်ၡူးကစၢ်ယွၤ, ယ့ၣ် ၡူးကစၢ်ယွၤစံ းဘျုးနၤ, အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, နကရၤဒံးဒီးခိၣ်နသွံၣ်မးယွၤ နပှ့ၤယၤလၢနသွံၣ်စီဆှံ, နသးအဲၣ်ယၤဒိၣ်န့ၢ်ခဲလၢာ်, ယသးန့ၣ်ဘၣ်ကွၢ်ဒိၣ်မးအါဘၣ်ဆၣ်, လၢယကဝါန့ၣ်ဒံးမူခိၣ်ခီ စံးဘျုး, စံးဘျုးယွၤ, ယ သးသမူကမ့ၢ်နဂီၢ်, ယသးကဒၢယဲန့ၣ်, ဒုးယၤဒ်တၢ်ဘၣ်နသး, ဒုးယၤဒ်တၢ်ဘၣ်နသး. ဟါလ့လူယၤ, ဟါလ့လူယၤ, ပၢ်ယွၤဧၢ, စံးဘျုးနၤလၢခဲလၢာ်, ဒ်နတၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံလၢဒိၣ်ဝဲယိာ်ဝဲအသိးန့ၣ်, ကယဲၢ်မ့ၢ်နဖိမုၣ်ဖိခွါသ့ၣ်တဖၣ် အတၢ်လိၣ်တၢ်လဲၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်, ပၢ်သးပစီနကမၤလၢထီၣ်ပှဲၤဒၣ်လၢ အဝဲသ့ၣ်ဃ့နၤမ့ၢ်ဂ့ၤ, တဃ့နၤမ့ၢ်ဂ့ၤန့ၣ်, တၢ်လၢအလိၣ်ဒီးအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် နသ့ၣ်ညါခဲလၢာ်, တအိၣ်တဒၢဘၣ်. အဃိန့ၣ်ဒီး မ်ပၢ်သးပစီ နကမၤပှဲၤဝဲသ့ၣ်တဖၣ်ဒီးသးစီဆှံန့ၣ်တက့ၢ်. နကမၤပှဲၤဝဲသ့ၣ်တဖၣ်ဒီးသးစီဆှံ တၢ်စိတၢ်ကမီၤ, နကမၤပှဲၤဝဲသ့ၣ်တဖၣ်ဒီးသးစီဆှံ အတၢ်ဂံၢ်တၢ်ဘါ ဒ်သိးဒီးအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်ကမၤနၢၤမုၣ်ကီၤလံၢ်တၢ်လ့ပစီကိးက့ၢ်ဂီၤဒဲးန့ၣ်တက့ၢ်. ဟါလ့လူယၤ. ဒီးဖဲအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်အိၣ်ဝဲတပူၤလၢ်လၢ်န့ၣ်, နလၤကပီၤကအိၣ်ဖျါထီၣ်နမၤစၢၤတက့ၢ်. ကျၢၢ်ဘၢဝဲသ့ၣ်တဖၣ်လၢနသွံၣ်စီဆှံဒီးနစိကမီၤန့ၣ်တက့ၢ်. ဟါလ့လူယၤ. ဒီးထိၣ်ဟူးထိၣ်ဂဲၤထီၣ်က့ၤပသး, တၢ်အိၣ်မူပှဲၤဒီးတၢ်မၤလီၤလး, ပဝဲဒီးယွၤမ့ၢ်အုစီဆှံ, ဖဲပမုၢ်ထီၣ်ဘါထီၣ်ယွၤလၢသ့လၢသး, လဲၤယွၤသးစီဆှံ ဟဲနုာ်လၢပ ဒီးထိၣ်ဟူးထိၣ်ဂဲၤထီၣ်က့ၤပသး, တၢ်အိၣ်မူပှဲၤဒီးတၢ်မၤလီၤလး, ပဝဲဒီးယွၤမ့ၢ်အုစီဆှံ, တဘါယၤ, တဘါယၤ. ယွၤကလုၢ်အိၣ်အလီၢ်မ့ၢ်လီၤစီဆှံ, တၢ်စံးထီၣ်ပတြၢၤအိၣ်အလီၢ်ဒ်စီဆှံ, တၢ်ဘူၣ်ထီၣ်ဘါထီၣ်အလီၢ်ဒ်စီဆှံ, တၢ်လီၢ်အံၤနၢ်နဂီၢ်မ့ၢ်တၢ်ဒ်စီဆှံ, ယွၤကလုၢ်အိၣ်အလီၢ်မ့ၢ်လီၤစီဆှံ, တၢ်စံးထီၣ်ပတြၢၤအိၣ်အလီၢ်ဒ်စီဆှ ံ ကထီၣ်ဘၣ်ထီၣ်လီၤစီဆှံ, တၢ်လီၢ်အံၤလၢနဂီၢ်မ့ၢ်တၢ်လံၤစီဆှံ, ဘၣ်ပှဲၤတၢ်လီၢ်အံၤ လၢနစိကမီၤ, ဘၣ်ပှဲၤတၢ်လီၢ်အံၤ လၢနလၤကပီၤ, ဘၣ်ပှဲၤတၢ်လီၢ်အံၤ လၢနကဟုကညီၤ, ဘၣ်ပှဲၤတၢ်လီၢ်အံၤ လၢမ့ၣ်အူစီဆှံ, ဘၣ်ပှဲၤယ တၢ်အံၤ လၢနစိကမီၤ, ဘၣ်ပှဲၤယတၢ်အံၤ လၢနလၤကပီၤ, ဘၣ်ပှဲၤယတၢ်အံၤ လၢနကဟုကညီၤ, ဘၣ်ပှဲၤယတၢ်အံၤ လၢနသးစီ ဆှံ, ဘၣ်ပှဲၤယတၢ်အံၤ လၢနစိကမီၤ, ဘၣ်ပှဲၤယတၢ်အံၤ လၢနလၤကပီၤ, ဘၣ်ပှဲၤယတၢ်အံၤ လၢနကဟုကညီၤ, ဘၣ်ပှဲၤယတၢ်အံၤ လၢမ့ၣ်အူစီဆှံ, ဘၣ်ပှဲၤတၢ်လီၢ်အံၤ လၢနသးစီဆှံ. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, ပၢ်သးဘိစီဆှံယွၤဧၢ, ဆိၣ်ဂ့ၤနဖိမုၣ်ဖိခွါသ့ၣ်တဖၣ်အံၤ, မၤပှဲၤဝဲသ့ၣ်တဖၣ်လၢနသးတၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံတၢ်ဃူတၢ်ဖိး, ဒီးကယဲၢ်မ့ၢ်မုၣ်ကီၤလံၢ်တၢ်လ့ပစီတၢ်တြီမၤတံာ်တာ်လၢကဟဲမၤဟးဂီၤဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်, ဂၢၢ်တံၢ်ဃာ်လၢနသွံၣ်စီဆှံ, ဂၢၢ်တံၢ်ဃာ်လၢနသးစီဆှံအမ့ၣ်အူစိကမီၤန့ၣ်တက့ၢ်. ဒ်နဂၢၢ်တံၢ်ဃာ်သ့ၣ်တၢ်မူလၢဟ့ၣ်ဒ့ၣ်တၢ်သၣ်လီၢ်လၢနဂၢၢ်တံၢ်ဃာ်ဒီး နပျဲယွၤကလူးသူၣ်ဒဲ, နပျဲယွၤကလူးအိၣ်ခိး ဒီးတကးဘၣ်မ့ၢ်ဒၣ် နပျဲလီၤနမ့ၣ်အူသရ့းဝးသရ့း သ့ၣ်တၢ်မူဝဲလီၤ. ဒ်န့ၣ်အသိးစ့ၢ်ကီးန့ၣ် ပဝဲဒၣ်နဖိမုၣ်ဖိခွါသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပကိညၢ်ပူၤန့ၣ် အိၣ်ဒီးတၢ်မူအထူအယိာ်အဃိန့ၣ်, မ်ယွၤသးစီဆှံကဂၢၢ်တံၢ်ဃာ်ပှၤ, ဒီးသးစီဆှံမ့ၣ်အူကဂၢၢ်တံၢ်ဃာ်ပှၤ, ဒီးတကးဘၣ်မ့ၢ်ဒၣ် ပျဲယွၤကလူးသူၣ်ဒဲဝးသရ့းပှၤ, ဒီးတကးဘၣ်မ့ၢ်ဒၣ် ပျဲသွံၣ်စီဆှံကျၢၢ်ဘၢပှၤန့ၣ်တက့ၢ်. Hallelujah. ယဃ့ဘါထုကဖၣ်နၤပၢ်သးဘိ, ဒီးနဖိမုၣ်ဖိခွါသ့ၣ်တဖၣ်အတၢ်လိၣ်တၢ်လဲၤ တနီၤကလိၣ်ဘၣ်တၢ်အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့, တၢ်ဂံၢ်တၢ်ဘါ, တနီၤကလိၣ်ဘၣ်ဟံၣ်ဖိဃီဖိတၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံတၢ်ဃူတၢ်ဖိး, တနီၤန့ၣ်ကလိၣ်ဘၣ်တၢ်သူၣ်ခုသးခု, တနီၤန့ၣ်ကလိၣ်ဘၣ်တၢ်အီၣ်ကုၢ်အီၣ်ပှဲၤ, ဘၣ်ဆၣ်န့ၣ်ပၢ်သးဘိစီဆှံ မ်နသးတၢ်သၣ်ခွံဖျၢၣ် လၢအိၣ်လၢနကလုၢ်နကထါတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီအပူၤန့ၣ် မၤပှဲၤနဖိမုၣ်ဖိခွါသ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ်တက့ၢ်. ဖဲအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်လဲၤတၢ်တပူၤလၢ်လၢ်န့ၣ် ပၢ်သးဘိစီဆှံ ကလီၣ်ဖျါထီၣ်နလၤကပီၤန့ၣ် မၤစၢၤတက့ၢ်. Hallelujah, hallelujah. ပၢ်ယွၤစံးဘျုးနၤတၢ်ခဲလၢာ်လီၤ. ပဟ့ၣ်လီၤက့ၤနၣ်ရံၣ်တၢ်ဆၢကတီၢ်ခဲလၢာ်နစုပူၤလီၤ. ဆိၣ်ဂ့ၤအံးထွဲကွၢ်ထွဲပဝဲဒၣ်နဖိမုၣ်ဖိခွါကိးဒံးနီၢ်န့ၣ်တက့ၢ်. ပဃ့ဒီးစံးဘျုးစံးထီၣ်ပတြၢၤနၤခီဖျိကစၢ်သးဘိယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ပၢ်သးဘိယွၤဧၢ, အၤမ့ၣ်.